ได้เวลาแล้วก็มาเปิดวิทยุฟังกัน รายการสารธรรมยามแลง ก็จะมาปบมาปะกันตอนแลงเวลาประมาณบ่าย 3 เนาะ จนถึง 5 โมง ก็ดำเนินรายการโดยตนโตแห่ง อาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มากันเนาะ มาฟังกัน ยามบ่ายยามแลงวันนี้เนาะ มากันปินประจำ ตอนเจ้าก็มา ตอนแลงก็มา ตอนเมื่อยามเจ้านั้นก็จะมาปะกันสามเจ้า ผัด ศุกร์ เสาร์เนาะ ส่วนว่าวันติ๊ด จันทร์ กาน ปุธนั้นนี่ก็ ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็จะเข้ารายการ จัดรายการ แล้วก็เปิ้นก็แบ่งบ่ายให้ครูบาอาจารย์แต่ละตนเนาะ หลากหลาย นะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป พอมาถึงเฮาตุลุงนี่ก็ผัด ศุกร์ เสาร์ก็ฟังกันไป พูกก็มาอยู่เนิ่มพูกเจ้า ในท่ามกลางวันนี้เนาะ ที่อำเภอดอยหล่อนี่ แจ้งจ่างป่างเดือนแจ้ง คือแดดจ้า ก็อากาศค่อนข้างจะฮ้อนพ่องเนอะศรัทธา เจ้าก็บดมากำหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศดินฟ้าอากาศเนาะ แนมนอน เปิ้นอาจจะฝนจะตกอยู่จ้า หรือว่าจะแล้งจ้า อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ ฝนตกก้ำสังกานี่ก็ตกดีตกงาม ที่ผ่านไปในบ้านในเมืองปุ้น ตางดอยสะเก็ดปุ้นก็ยังตกกันอยู่ จุ่มเนอเย็นใจอ่ะเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาฝนตกนี่มันเย็นเนาะ เย็นฝน เย็นญาติ เย็นใจ อย่างตุลุงเคยว่าเนี่ย ถ้ามันเย็นแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ ใค่เย็นหื้ออาบน้ำบ่อหินเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งเปิ้นก็ว่า น้ำฮ้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย อันนี้ก็เข้ากับสถานการณ์ คนก็จะหนีฮ้อนมาพึ่งเย็น ที่ไหนเย็น เปิ้นก็จะขยับขับข่ายมาอยู่ที่เย็นเนาะ แม้แต่คนเฮาก็ตาม นะ เวลาว่ามันฮ้อนก็เข้าหาที่เย็น หรือว่าเย็นญาติเนาะ เฮามีญาติ ญาติพี่น้องของเฮาเนี่ย จะญาติตระกูลมุนยะเฮาเนาะ เปิ้นว่าไปมาหาแว ไปมาหาสู่กัน เย็นญาติก็คือมีการมีงานก็ขึ้นสู่ลุงหาจ่วย กันไป เย็นญาติเฮาละอำทิ้งกัน แล้วก็เย็นใจก็ดักหูเย็นใจ เย็นใจ จะไปใจฮ้อน แดดมันฮ้อนเนอะลงเนอะ จะไปใจฮ้อน คือมีความเย็น เย็นอกเย็นใจนะ ก่อนที่จะได้อู้กันไปหลาย ก็จะได้เจริญปอนขอบคุณมาตังสถานีวิทยุไว้ก่อนเนอ ศรัทธาญาติโยมป้อออกแม่ออกทั้งหลายเฮ้ย สำหรับสถานีวิทยุเนาะ ที่เปิ้นในเครือข่ายที่เปิ้นรับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลา 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 5 โมงนี่ก็ ขอบคุณตังสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์นะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิต และก็ท่านอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส นะ อันนี้ก็พระเจ้าหน้าที่เปิ้นเชื่อมสัญญาณไป สถานีที่สองของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา ครอบคลุมถึงสามอำเภอเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง สถานีที่สามคลื่นพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเนอ ตำบลสุเตป อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจารย์พระครูก็ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตีเรียบร้อย สถานีที่สี่ก็คือสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮา เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม สถานีที่ห้า สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านเด้อ จังหวัดน่าน FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครู สุจินนนทธรรม ด็อกเตอร์ อาจารย์เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป สถานีที่หกสุดท้าย บ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของป้อดม พุทธวงศ์เนอะ ป้อดมก็ลิงก์สัญญาณมา 1 ชั่วโมง ถ้าเบิดพักเบรก ก็จะได้ขอบคุณตังคลื่นป้อดม 89.50 เนาะ ขอบคุณกู้สถานีเนอะ เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณเอาเสียงตุลุงนี่ไปสู่ตันผู้ฟังตังบ้านตังจองกันไปเป็นตี้เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณเนอะ มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 8 แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันที่ 8 วันนี้ก็เดือน 7 แฮม วันนี้ 10 ค่ำแล้วก้าเนาะ ศีลหน้านี่ก็เดือน 7 จะดับแล้ว เดือน 7 จะดับแล้วก็จะปิ้นถึงเดือน 8 เนาะ เดือน 8 จะออกมา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปโวยนะ ว่าเดือนเมษานี่ยังไกลอยู่ เดี๋ยวนี้พอเข้ามาวันที่ 8 แล้วเนาะ เนี่ย วันเวลาล่วงเลยผ่านไป พระกาลมันกลืนสรรพสัตว์น่ะ แม้แต่โตของมันมันก็กลืนน่ะ ทุกสิ่งอย่างก็จะต้อง มีอายุเฒ่าแก่แลหม่อนไป บ่ว่าจะปิ้นสังขารตี้มีวิญญาณครอง แล้วก็สังขารตี้มีวิญญาณครองก็จะต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนาะ ก็เอาให้หน่อยนะ วันนี้ก็วันที่ 8 แล้วเนอะ เอิ้นไปตังปี้น้องวัด วัดเสาหินเนอะ ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดละปูน วันนี้เปิ้นเริ่มงานแล้วเนอะ วันที่ 8 วันนี้เมื่อคืนเบิด 1 ทุ่ม เปิ้นก็จะมีการสวดมนต์ตั๋นนะ เปิ้นจะมีเสกซ้อมย้อมยศ เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์พุทธาภิเษกต่างๆ พระสงฆ์เจ้า จำนวน 59 รูปด้วยกันนะ แล้วก็จะได้ถวายสิ่งปลูกสร้างโตย เวลาว่าเตงเนี่ย เปิ้นเขียนตี้หั้นนะ เตงเนี่ยเปิ้นจะมีกวนข้าวติ๊บโตยเนาะ วันนี้เด้อ ตี้วัดเสาหิน อำเภอเมืองนะ ไปตี้ตุลุงสงฆ์กับตุปี้เอกพลกะปุ้นนะ วันที่ 9 พูกก็เปิ้นก็จะได้ไขตาพระเจ้าเบิกเนตร เจริญพระพุทธมนต์เนาะ วันที่ 10 นี่ก็ครัวตานบ้านจะเข้า ตุลุงจะไปตานวันที่ 10 เปิ้นเนอะ จะไปวันที่ 10 จะไปตาน อันนี้เปิ้นนิมนต์ไปโปรดเมตตานะ ตันตุลุงสงฆ์เนาะ จะได้ไปโปรดเมตตา ก็ย่ำฮู้ตี้เด้อนะ ดู คนละปูนเหมือนกัน ย่ำฮู้วัดเสาหินมีตังใด เดี๋ยวก็ติดต่อไปตังปี้หนานคำมูล จะอับอาสาไปส่งวะนะ แล้ววันที่ 11 ก็ครัวตานโหวัดเข้าเนาะ อันนี้ก็เลยว่าวันนี้มันถึงแล้วก็เลยประกาศไปหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ทำอย่างในศรัทธาญาติโยม อันนี้งานประกาศด่วนเข้ามา ก็อันนี้ก็ปิ้นการจำปิ้นจำด่วนเนาะนะ งานจำปิ้นเขายินจำอุ่น นี่ก็ตังเปิ้นว่าขออนุญาตหื้อตุลุงประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขอเจิญโลมศรัทธาญาติโยมตังหลายเนอะ ฟังไว้เนอะ เฮาหันเปิ้นตกทุกข์ได้ยากก็ปิ้นดีอินดู เนาะ บ่ว่าเล็ก บ่ว่าน้อย บ่ว่าคนเฒ่าคนแก่ หนีเตลิดเปิดเปิงมา ละถิ่นเดิม ละท้องละถิ่น ละบ้านละจอง ละเป็ดละไก่ หมูหมา หมูเห็ดเป็ดไก่เนาะ อยู่กับบ้านกับจอง อยู่บ่ได้ เปิ้นหนีก็โตหนี ละจากถิ่นฐานบ้านเดิมมาหลบๆ ลอๆ อยู่ตามห้วยตามฮ่อม ตาม ตะเข็บชายแดนน่ะ เปิ้นก็บอกว่าขอตุลุงประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขอเจิญร่วมสนับสนุนข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ มาม่า ปลากระป๋อง หยังก็ดี จะปิ้นเกลือ ปิ้นปลากิม หยังก็ดี ของแห้งเนาะ หื้อแก่ผู้อพยพลี้ภัยสงครามนะ ประเทศเปื้อนบ้านเฮาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม ตี้เปิ้นอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน สองฝั่งแม่น้ำสาละวินเนอะ อำเภอแม่สะเรียง แล้วก็อำเภอขุนยวมโตย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเฮาเนี่ยนะ ฉะนั้นโดยในนามชมรมทานน้ำใจ ชมรมทานน้ำใจ 4x4+1 และชมรมนักวิทยุสมัครเล่น CB ดอยหลังถ้ำ วัดดอยหลังถ้ำเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดละปูน เปิ้นแจ้งความประสงค์ตี้ได้เตียน คณะศิษยานุศิษย์นะ หรือว่าจะบริจาคโดยตรงได้นะ ตี้สำนักปฏิบัติธรรมวัดดอยหลังถ้ำ โดยมีเมตตาบารมีธรรม ต้านครูบาเนาะ พระอธิการสมคิด ปัญญาวชิโรนะ เจ้าอาวาส แล้วก็ประธานในการตี้ว่าจะได้เอาข้าวเอาของไป เสริมเนาะ เอาไปแจกไปจ่ายหื้อเปิ้นนะ ก็จนถึงวันตี้ 11 ปุ้นเนอะ 11 ปุ้นนะ ก็ใผจะเอาไปเจาะไปฮอมก็เจิญได้ ละแวกใกล้เคียงก็ดี หรือว่าใผมีผ้านุ่งโคใบ ข้าวน้ำกำกิ๋น มาม่า ยำยำ ไวไว ปลากระป๋องก็ดี สบู่ยาสีฟันก็ อันนี้มันได้กิ๋นนะ แต่ว่าเปิ้นเอามาใจ๊ประโยชน์ในส่วนโต มีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ จ้วยเหลือ เปิ้นว่าจ้วยเหลือในครั้งนี้เป๋นไปตามหลักมนุษยธรรมนะ บ่ได้อ้างอิงหรือว่าบ่อิงเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองหรือว่าลัทธิศาสนาแต่อย่างใดเนอะ อันนี้หมายความว่าในนาม ตามหลักมนุษยธรรม นะ อันนี้งานเร่งด่วนเนอะ ขอประชาสัมพันธ์เจ้าปี้นายน้องศรัทธาญาติโยมเนาะ ใผมีอันหนึ่งอันใด เฮาตึงมื้อตึงวันเนี่ยศรัทธาเนาะ ว่าวัดก็ตามเนี่ย วัดในเฮาผ่อนะ โอ้ย สุมาเต๊อะ มันจะว่าประมาทของเนาะ ปิ้นปลากระป๋องก้า ซ้ำเตอเฮหายย้ายหยาด แล้วก็น้ำปลาขวดน้อยแหมนะ โอ้ ตุลุงแป๊จะหื้อคุณศรัทธาไป มันหนักเนี่ย แล้วก็ถ้าว่าตกตี้เปิ้นมีก้าขนาดนะศรัทธาเนาะ เปิ้นก็คุณหัวใจห้อยตี้เดียวกั๋น เปิ้นตกทุกข์ได้ยากก็บ่ได้ลืมเด้อ อันนี้ก็ตังทานน้ำใจ ชมรมทานน้ำใจ 4x4+1 นะ แล้วก็ชมรมนักวิทยุสมัครเล่น CB ศูนย์นกยูง CB ดอยหลังถ้ำ วัดดอยหลังถ้ำเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการสมคิด ปัญญาวชิโร หรือว่า เจ้าภาพใหญ่เฮาเนาะ เป๋นเก๊าเป๋นกั๋นนะ ก็ขอแจ้งเอิ้นกับศรัทธาญาติโยมเนอะ ร่วมกั๋นเนาะ เปิ้นว่ามนุษยธรรมนะ อ้าว ก็อู้จ๋าปราศรัยกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็ขอปิ้นกระบอกเสียงกระตุ้นหื้อกับศรัทธาญาติโยมเนาะ ได้ ร่วมกิ๋นร่วมตานร่วมทำบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าเปิ้นตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ได้อานิสงส์แฮงเนอะ ในขณะตี้ว่าเฮาเนี่ยอยู่ดีกิ๋นได้ เดือดร้อนจังนะ ฮ้อนได้อาบ อยากได้กิ๋นเนาะ เมื่อค่ำยามคืนเฮาก็บ่ไปไหน กลางวี่กลางวันมันฮ้อนก็บ่ไปไหนก็ได้ แต่ว่าบางคนนี่เปิ้นต้องไปเซาะหางานทำนะ เฮาตังหลาย แม่หลวงเขาเนี่ย โตฟังน้ำฟังธรรมไป ศรัทธา ใค่หลับก็หลับ ใค่นอนก็นอน ตามอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดินได้สบายสบายลง นี่มันก็กรรมใผบุญมันเด้นะ เปิ้นตกทุกข์ได้ยากกั๋น อันนี้จะอู้เรื่องกะปิหน่อยเนอะ ศรัทธา กะปินี่มีคุณประโยชน์ บำรุงร่างกายของเฮาเป๋นอย่างดีนะ คือกะปินี่ หรือว่าเป๋นเครื่องปรุงรสอย่างหนึ่ง แพร่หลายในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เปิ้นว่ามี 10 ข้อว่ะ ตี้น่าทึ่ง ฮู้แล้วจะต้องอึ้ง บ่น่าเจื้อว่ามันจะดี ขนาดนี้นะ กะปิเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมนะ กะปิ เดี๋ยวนะ กะปิก็บ่ได้ซื้อด้วยกั๋น จะเสี้ยงกับเปิ้นเอามาตาน เฮ้ย กะปินี่นะ ฮ้าก็มี กะปิก็มีนะ อันนี้ก็ข้อมูลจากโรงพยาบาลราชวิถีนะ อ้างอิงจากเพจของคุณหมอสารภีเนี่ย เรารักในหลวงนะ แล้วก็เปิ้นว่ากะปินี่เป๋นภาษาไทยเด้อ กะปิน้ำปลา กะปินี่เป๋นภาษาไทย ถ้าว่ามาจากภาษาเมียนมานี่แปลว่างาปิ งาปิวะ แปลว่าปลาหมักเนอะ แปลว่าปลาหมัก ความจริงนี่มันเป็นอย่างอี้ กุ้งนี่นะ ศรัทธา เปิ้นเอาแป๋งกะปินะ ประเทศไทยกะปิมีมากมาย แล้วก็มีหลายชนิดหื้อเลือกรับประทาน กะปิหวานก็มีนะหลวงนะ โอ้ย เมื่อก่อนนี่ได้กะปิมานะ ศรัทธา เอามะขามอ่อนเขากับอ่ะ ปุดโธ่ กว้ายยอก ว่าอยู่สมัยอันเมินแล้วนะ โธ่ น้ำลายปุ๊ เอามะขามกับกานี่ เอามะขามอ่อนนะ กะปิแต่ละชนิดนี่ก็ มีรสชาติแตกต่างกันนะ มีคุณภาพวัตถุดิบ แล้วก็กรรมวิธีการผลิตก็จะตามแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ เนอะ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ศรัทธาญาติโยม เปิ้นจะเอากุ้งเคย กุ้งเคยเนี่ยจะหื้อมันตัวน้อยนะหลวง กุ้งน้อยและตัวน้อย แหลบอันนี้ ซึ่งมีนักใน แถบชายฝั่งทะเลอันดามัน จึงทำหื้อมีการผลิตกะปิหลายๆ แห่งด้วย ในพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลนะ ข้อหนึ่งเนอะหลวงเนอะ กะปินี่กันเฮากินก็กินมอกปอหายปอดี มันจะจิ้มลำไปนะ เปิ้นว่าบำรุงกระดูก เสริมแคลเซียม นี่ เสริมแคลเซียมนะหลวง กระดูกเฮามันได้พั่ว กินไปเถอะ จะถูกปลดปล่อยจากกะปิ กะปิมีความฮ้อนเนาะ แล้วก็เปิ้นว่าเฮาจะเอาไปตอนปิ้ง ใส่ตำบ่าเขือก็ดี เอาปิ้งเหียหน่อย ปิ้งเหียหน่อย หรือว่าเอาไปคลุกกับข้าวคลุก กะปิ กินแล้วก็ฮ้อนๆ เนี่ย เปิ้นว่าเสริมแคลเซียม เสริมกระดูกเนาะ ข้อที่สองอะหลวง ข้อที่สองนี่เปิ้นว่าถูกกับเลือดนะ เลือดไผจ๋างเนี่ย บอกว่ากินกะปิวะ กะปินี่จะมีวิตามิน บี 12 นี่ ซึ่งต้องได้จากภายนอกเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ไผมีเลือดอ่อน เลือดจ๋างก็ดี กินกะปิเข้าไปนะ กินกับน้ำพริกกะปิก็ลำดู น้ำพริกกะปิเอาใส่บ่าแคว้งเนี่ยนะ เหมาะ สามนี่เปิ้นว่า หื้อฮากฟันเฮาแข็งแรง นะ เปิ้นว่าไผกินกะปินักนี่นะ เปิ้นว่าฟันบ่ผุนะ ฟันจะแข็งแรงวะ เขี้ยวนะกะหลวง เขี้ยวก็คือฟัน เขี้ยวบ่ผุ คือว่ามันบ่มีแมงอะ เขี้ยวบ่แมงไอ้นั่นเนาะ สี่ บำรุงมันปลาวะ บำรุงมันปลานี่จะได้ฮะ มีน้ำมันโอเมก้า 3 ชนิดด้วยกัน ดู เพราะว่ามันจะมาบำรุง แล้วก็ช่วยแคลเซียมเฮาด้วย ห้า หาจุลินทรีย์ ปิ้นเจื้อดี ที่มักอยู่กับกะปิเนี่ย ก็อันนี้ก็ปิ้นวิตามินของอันกะปิเนาะ หก เปิ้นว่าป้องกันนั่น ช่วยคลายเครียดหื้อตา ตาก็เครียดเหมือนกันเอ๊ะ บ่หื้อเหนื่อยล้า เมื่อยตาวะ ดู โอ้ คันเฮาเมื่อยตา ถ้าใค่หลับนะกะ หนังตาหนักก็ได้ หนังตาหย่อนน่ะ ท้องตึง หนังตาหย่อน เป็นการล้างตาวะ ล้างตา สนิมแก่สายตาด้วยวะ ดู โอ้ ตานี่สำคัญนะหลวงเนาะ ตานี่นะ กันเฮาหันก็เฮาผ่อด้วยสายตาดู ข้อที่เจ็ด วิตามินนะ ปลา วิตามินดี นอกจากแสงแดด แล้วกะปิก็ยังปิ้นแหล่งวิตามินดีนะ ที่แสนดี ที่นอกจากจะช่วยกระดูกแล้ว ก็ยังช่วยคลายเครียด หื้ออารมณ์ผ่องใสด้วยวะ กินกะปินี่อารมณ์ผ่องใสวะหลวงเนอะ ตำน้ำพริกกะปิล้อมบึดอะ เพราะคนตี้ได้วิตามิน ดีนักๆ แล้วก็จะมีอารมณ์ออก กันเฮาบ่มีวิตามินดีนักนี่นะ ศรัทธา เฮาจะซึมเศร้าเหงาหมองอะ เปิ้นว่านะ มันจะเซาชีวิตอี้วะ ข้อที่แปดนะหลวงเด้อ บ่มีเลือด บ่ใจ้ก่า ไม่มีเลือด หนืดวะ อานิสงส์จากน้ำมันดีในกะปินะ แล้วก็ช่วยหื้ออันหล่อลื่น หื้ออันเลือดไหล หื้อเลือดไหล คือมันนั้นหื้อเลือดลมดีเด้อเนาะ ศรัทธาญาติโยม เจ้า ตุ๊ลุงหันคลิปนะ คนเฒ่านะ เป็นฝรั่งกาพุ้นนะ เปิ้นจะ หื้อเรา ก้มเอาอะหยังพุ้นนะ ก้มเอาอะหยังแหละ ปุดโธ่ เปิ้นว่าเงยขึ้นมาแล้วหน้ามืดอะ ปุดโธ่ ปั่นนะ อย่างไก่โดนค้อนอะ มันถอยหลังเลย มันเลงเลงมาขึ้นจับใส่เก้าอี้พอดี นั่งเหียเลย โอ้ อย่างเปิ้นเมามัดได้หลวงพอดอกเนี่ย เปิ้นสูงมากพอเนี่ย ก้มนี่นะ ศรัทธานะ ทุนเตื้อก่อน เฮาเงยขึ้นโวยนี่บ่ได้นะ คนเฒ่าเฮานี่นะ ลุกมาเจ้าก็เหมือนกันนะหลวงเนอะ ไปฟ้าวลุกเตื้อ ลุกนั่งเหียก่อน บิดซ้ายบิดขวา ยืดเส้นยืดสายเหียหน่อยนึง กะไปผลัดผลิตลุกอย่างเฮาเก่านี่บ่ได้แหละเนาะ ก่อยลุกก่อยเหยาะก่อยหย่องเนอะ ถ้าว่าคนเฒ่าเฮายามเจ้าอากาศ โอ้ ก้มเอาอะหยังนี่ หยังตกก็นี่ คนเฒ่าน่ะ เป็นฝรั่งกันจังวะน่ะ ก็เดี๋ยวเงยขึ้นมาเลย เอาละนี่ ปุด ไหววีไหวเวินตาลายเวินๆ แล้วนี่ ปุด พอเปิ้นไปเนี่ย อย่างไก่เมาค้อนแล้ว ปุด พอดีมาจับใส่เก้าอี้ พอดีนั่งเลย เปิ้นพอก็รัวๆ เป็นดีดู ข้อที่เก้าเนาะ ข้อที่ 10 นะ พิชิตโรคหัวใจวะ นะ อันนี้ผลดีของกะปินะหลวงเด้อ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเนอะ เอา ต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ต่อไป ก็เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ตุ๊ลุงเอ็ดนี่ติ๊กๆ ไว้อะนี่ เฮาเตยก็ไม่ได้ว่าสักกำ เฮาเตยก็ฝอยไปตางอื่น อันนี้จะเอาแก้วมาว่าเนี่ย ศรัทธาเนี่ย แก้วมีหลายอย่างนะ เจ้า ก็ขอบคุณแม่แก้วเนอะ แม่แก้วยะวาเนี่ย เปิ้นโทรมาเนาะ เปิ้นโทรมาก่อนเข้ารายการน่ะ เปิ้นว่า "ตุ๊ลุงจะออกรายการกาเจ้ากา" นะ เฮาก็ว่า "จะออกนะกะ" "แม่จะถ้าฟังเลยนะ ได้ยินนะกา" เพราะว่าออกที่ไหนน่ะ ก็ไลฟ์พอต่ออ่ะ แม่แก้วเปิ้นอยู่ห้วยละบ่ จะอู้เรื่องแก้ว สัตตรัตนะนะ สัตตะคือเจ็ดนะเนาะ สัตตรัตนะหรือแก้วเจ็ดประการเนอะ แก้วเจ็ดประการนี่เป็นเครื่องหมายของพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดประการเนอะหลวงเนอะ มันมีเจ็ดประการอย่างล้ำเลยเนี่ย หนึ่ง จักรแก้ว นี่ สอง ข้างแก้ว ช้างแก้ว สูมานะ ช้างแก้ว สาม ม้าแก้ว ดู สี่ มณีแก้ว ห้า นางแก้ว หก ขุนคลังแก้ว เจ็ด ปริณายกแก้ว ดู เจ็ดอย่างนี่มีดีอย่างใดพ่อง ศรัทธา แก้วนี่มันดีหมดอะนะ แม้แต่ว่าแก้วตังสามอยู่ในวัดเนาะ ไผจื่อแก้วจื่อแสงนี่ก็เป็นจื่อมงคลแต๊ๆ อะเนาะ จักรแก้วนี่ก็คือมีกำลังพรักพร้อมโดยกงหรือว่าดุมบริบูรณ์นะ กงและดุมบริบูรณ์ทุกอย่าง นี่นะ กำลังพรักพร้อมกู้อย่างเนอะ จักรแก้วนี่นะ ข้อสองนี่หลวง ช้างแก้ว จ้างเผือกแก้วงางอนนี่ ก็คือเป็นจ้างเผือก จื่ออุโบสถ เหาะได้ นี่ จ้างแก้วนี่นะ จ้างแก้วนี่เหาะได้เนอะ ศรัทธาเนอะ และจ้างที่หน้าวิหารนี่เป็นจ้างเอราวัณมีสามโหกันเนอะ นะ จ้างเอราวัณมีสามโห จ้างก็มีความสำคัญในพระพุทธศาสนา ในพุทธประวัติด้วยเนาะ เพราะว่าจะเป็นในปางเมื่อพระพุทธเจ้าของเฮาในเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรก็ดีหลวง พระเวสสันดรเปิ้นก็มีจ้างปัจจยนาเคน จ้างคู่บารมีของเปิ้นน่ะ จ้างเผือกแก้วงางอนนะกะ จ้างปัจจยนาเคนเป็นจ้างคู่บารมีของท่านพระเวสสันดรนะ ก็คือจ้างเผือกแก้ว จื่ออุโบสถ เหาะได้ นี่ อ้าว ต่อไป จ้างแก้วแล้ว มาที่สาม ม้าแก้วแถมแล้ว ม้าแก้วนี่เป็นม้าสีขาวปลอดเนอะ สีขาวปลอด จื่อว่าม้าวลาหก เหาะได้ นี่ ตุ๊ลุงมาจำอาจารย์พระครูเปิ้นเล่าก่อนนั่นนะ เรื่องอัน ตังอันคนเฮาเนี่ย ป้อก๊านายขาย เปิ้นไปขายเข้าขายของ ไปขายโค อย่างเงี้ยกะ แล้วไปปะถูกเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย ปุดโธ่ มีก้าแม่ญิงว่ะ แต่ก็เป็นว่าเมืองยักษ์ว่ะ ยักษ์แม่ญิงหมู่นั้นก็ถะแหลงกายมาเป็นแม่ญิงสาว ก็มาต้อนรับป้อก๊านายขายตังหลาย หื้อตกหลุมพราง อยู่เข้าอยู่เข้าจนแต่งงานกับกันว่ะ แต่งงานกับป้อก๊านายขายนะ พ่องพ่องก็ลืมลูกลืมเมตังหลัง อยู่กับยักษ์นางยักษ์ตังหลายนี่ ก็มีตังป้อก๊าที่เปิ้นฉลาดคนหนึ่งเนี่ย เปิ้นไปพิจารณาว่า เอ๊ะ เจ้าหมู่เฮานี่หันกันมาตึงวันก็หายไปเป็นคนเป็นคน แบบยักษ์เอาไปกินเนาะ มาขี้ลูนก็ยักษ์เอาไปกินว่ะ แล้วก็ตังหลังบ้านหลังตังปู้นนะ มีกระโครงกระดูกทั้งหมดว่ะ ปุดโธ่ บัดเดี๋ยวนี้บ่ใจ้ เฮาบ่ใจ้อยู่ที่คนโดยเนี่ย เป็นยักษ์ เมืองยักษ์เมืองเย็นโดยเนี่ย ตังป้อจายคนนี้เนาะ เปิ้นก็จะเป็นคนฉลาดหน่อยหนึ่งนะ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ก็เปิ้นบอกว่า เมื่อเดี๋ยวนี้หมู่เฮาตังหลาย เดี๋ยวนี้เฮาตกอยู่ในท่ามกลางยักษ์เนอะ ฉะนั้นไผฮู้ตัวว่าเดี๋ยวนี้นะ เฮาอยู่ที่ยักษ์นะ ไผจะหนีพ่อง ไผจะหนี จะไป จะหนีพ่องเนี่ย บางคนก็จะหนีตวยไป บางคนก็บ่หนี ยังปักใจคำฮักอยู่นางพญายักษ์นี่ แล้วก็มี ม้านี่ก็นะ ม้าวลาหก ม้าวลาหกนี่เป็นม้าที่มีบุญนะ มีบุญ เปิ้นก็เหาะมานะ เปิ้นมาเหาะมาแล้วเปิ้นเอิ้นหื้อตังหลายว่า อ้าว ไผจะไปตวยเฮา ไผจะไปตวยข้าก็ขึ้นมาเน้อนะ บางพ่องก็จะหนีตวยม้าวลาหก ไปเกาะไป กำ ไปเกาะไปกำตังตีนตังขาตังบนหลัง กำนะ ก้านะ เหาะกันไปปิ้นหมู่ปิ้นหมู่อะนะ ม้าวลาหกนี่ปิ้นม้าแก้ว เหาะกันขึ้นบนอากาศก็เอาตนรอดปลอดภัยนะ ถ้าว่าไผมันได้ยินนี่นะ คือว่าคนที่มีบุญว่ะ ม้าเปิ้นฮ้องเนาะ อ้าว ไผจะไปตวยพ่องนะ มาเน้อ เฮาไป ไปมันป๊นเขตอันตราย ไผจะไปก็ไปตวยเฮาเน้อ คนที่มีบุญก็ได้ยินหมด ก็มาเกาะมากำไปตังหางพ่อง ตังหยังพ่อง ม้าก็เหาะไปนี่ ไปป๊นเขตอันตราย ไปปิ๊กบ้านปิ๊กเมือง หมู่ตี้เปิ้นได้ยินนะ เปิ้นก็ปิ้นอาหารนะ ปิ้นอาหารของยักษ์กินไปหมด อันนี้นะ ฟังอาจารย์เล่าเป็นดีม่วน อาจารย์พระครูอภิวัฒน์นี่นะ ตุ๊ลุงก็เลยว่า ม้าวลาหกตัวนี้ดูเนี่ย เปิ้นปิ้นม้าที่มีบุญเนี่ย ม้าแก้วเน้อหลวงเน้อ ข้อที่ห้าเน้อ ข้อที่สี่ มณีแก้ว นี่ ปิ้นแก้วเจียระไนแปดเหลี่ยมเน้อ มณีนี่นะ ก็แสงมณีก็คือแก้วนั่นเนาะ มณีแก้วนี่ก็คือแก้วที่เจียระไนแปดเหลี่ยม ส่องแสงประกายเจิดจ้าได้ไกลนะ มันส่องแสงมณีเจิดจ้า ส่องแสงประกายไปไกล ปิ้นแก้วปิ้นแสงนี่นะ ข้อที่ 5 ลง นางแก้ว นี่ นางแก้วนี่มีความสำคัญอย่างใด นางแก้วนี่มีตัวมีไออุ่นในฤดูหนาว นี่ แล้วก็จะมีไอเย็น จะมีเย็นในฤดูแล้ง นะ หมายความว่าถ้าเวลาว่า เวลาหนาวเนาะ ยามหนาว นางแก้วนี่ก็จะมีอุ่น จะมีไออุ่น ถ้ายามหนาวก็จะมีไอเย็น ไอเย็น มีตัวเย็นเนี่ย กลิ่นปากก็จะหอมดุจดอกอุบลว่ะ ดู กลิ่นปากก็จะหอมดังดอกอุบล อันนี้นะ คือข้อที่ 5 นางแก้ว เพลงเปิ้นก็มีเลาะ เพลงทูล ทองใจอะ นางแก้ว นางแก้วนะ ข้อที่ 6 ขุนคลังแก้ว นี่ อันนี้ก็สำคัญนะ ขุนคลังแก้วนี่ก็คือหมายความว่าปิ้นเจ้าหน้าที่ท้องที่ ปิ้นเจ้าหน้าที่ท้องพระคลัง นี่ ฮักษาขุมทรัพย์ หรือว่าทำหื้อพระราชทรัพย์บริบูรณ์ บ่เสื่อมหายไปไหน เปิ้นดูแลขุนคลังเน้อ ก็คือขุมทรัพย์นั่นเอง เจ็ด ปริณายกแก้ว ปริณายกแก้วนี่ก็หมายถึงบัณฑิตถวาย กำแนะนำแก่พระราชาโดยปัญญาอันเลิศ นี่ คนเฮานี่มันจะว่าจะฮู้ไปให้หมดนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อย่างเฮาว่าเดี๋ยวนี้ ปะโถ ป้อน้อยป้อหนานเปิ้นฮู้เหลือเฮาเกิน เปิ้นปี้ตุ๊เจ้าเก่าย่ะ เนาะ ไปอวดทะนงโตว่า เออ เฮานี่ฮู้ไปหมดอะ บ่ใจ่ เนอะ ศรัทธาเนอะ แม้แต่ขี้เหล้าเปิ้นยังสอนเฮาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นเนาะ เออ แล้วก็ลูกก็เหมือนกันนะ บางทีเนี่ย ปอแม่ ในธรรมเปิ้นถึงว่าดูเนาะ ลูก เปิ้นว่า ละอ่อนหนุ่มสอนคนเฒ่า นี่ แล้วก็เปิ้นในธรรมผูกนั้นน่ะ ละอ่อนหนุ่มสอนคนเฒ่า ตุ๊เจ้าสอนขะโยม สอนศรัทธาเนี่ย นะ เปิ้นมีดู ลูกก็เหมือนกัน บางทีลูกนี่อภิชาตบุตร ลูกดี ดีกว่าปอกว่าแม่ แนะนำปอแม่ก็มีนะ สอนปอสอนแม่ก็มีนะ บางทีก็เลิกกำปอเลิกกำแม่ มันมีหลายลูกนะ ลูกนี่มีต่างลูก ไผ ที่มีลูกดี ฟังกำสอนปอแม่ อยู่ในโอวาทนะ บ่ลึกบ่หนา เปิ้นว่าอยู่ อยู่ เปิ้นว่าไป ไปนะ โอ้โห มันถึงเหมือนเลย เปิ้นถูกหวยกันนะ ลูกมีหลายอย่าง ลูกเกาะ ลูกแกะ ลูกหลอก ลูกลาก ลูกแลก ลูกเลิก ลูกหลัก ลูกแก้ว มีหลายลูกอะซะนะ อู้เรื่องแก้วมาถึงลูกทำละ ลูกเกาะก็คือว่าเกาะปอเกาะแม่กิน จุนว่าปอแม่จุนล้มหายตายจาก เวลาปอแม่ตายกินขวางโบะขวางบะ เวลาปอแม่ตายละ ปิ้นหอยน้อยจ่าหมด ก็เอาตัวเก่าว่าพ่องกะเนาะ ศรัทธา ไปเซาะว่าหากิน บ่จะว่าจะเกาะปอเกาะแม่ อยู่หั้นตลอด ปิ้นลูกแหง่ หาเงินหาคำคนเดียวก็ไม่ได้ ปอแม่จะไปเอาเงินธนาคาร เอามาเผื่อเฮาเด้อ เวลาเอาไปใส่คืนช่วยเปิ้นใส่ เนี่ย เนาะ ลูกเกาะ เกาะกินกับปอกับแม่ ลูกแกะนี่ก็เหมือนกันเนอะ ลูกแกะนี่ก็แกะ แกะมันอยู่ไหน ลูกแกะนี่ แกะน้ำใยมันใหญ่กะเนาะ ฮะ ลูกแกะ เออ เอาลูกหลอกก่อน ลูกหลอกก็เหมือนกัน ลงเนอะ หลอกปอหลอกแม่ จุปอจุแม่ นะ ตลบตะแลง จับไล่บ่ตัน นะ จับใจไล่บ่ตัน เปิ้นว่าหลอกปอหลอกแม่ จุปอจุแม่ เนี่ย สมมุติว่าไปฮ่ำไปเฮนนี่เนาะ ปอแม่ก็ส่งสตางค์หื้อไปติ๊กๆ เออ ไปถึงดวงดาวสักกำ สะตุ้งสะตังค์ตี้ปอแม่เอาไปส่งหื้อเฮนน่ะ เอาไปกินไปแอ่วไปหลิ้นไปโฮ กับเจ้าหมู่เจ้าฝูงหมด มันไปบ่ถึงดวงดาว เดี๋ยวนี้ อีปอ เปิ้นจะเก็บเงิน เปิ้นจะเก็บเงินนะ ตังโฮงเฮนเปิ้นจะเก็บอันเงินค่าเทอมอ่ะ ส่งมาเลาะ ตะหื้อ 1,500 อ่ะ ปอแม่ก็เซาะหาแล้วนี่ เซาะหาก็เอาส่งไป เมีย เอาไปเลี้ยงดูปูปาดกิน กินแอ่วไปเฮยอ่ะ นะ อันนี้ลูกหลอกเนาะ หลอกปอหลอกแม่ จุปอจุแม่นี่ ลูกลาก เอ้า ลูกลากนี่ลากปอลากแม่ ลากปอลากแม่ นะ ลูกแลกเลาะ อันใดมันดีก็เอาไปแลกทั้งปอทั้งแม่หมด อันใดที่มันดีมันงาม พร้าอันนี้เนี่ย มันสู้ไม้ มันสู่โล จักตอกก็เสียวน่ะ ไปแลกทั้งอีปออ่ะ เออ แล้วก็ลูกเลิก ลูกเลิกนี่ก็ไม่ใคร่เหน็ดเนอะ ขออย่างก็ไม่ได้ เอาเสือเฒ่าอ่ะ เลิกอ่ะ เลิกอ่ะ อันนี้เอาน้ำขืนเฮิดโลงซ้ำอ่ะ นี่เลิกว่ะ ไผว่าเนอะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ เลิก บ่คบปอคบแม่เนี่ย บ่นับถือปอ นับถือแม่เนี่ย พระเจ้าคินเนาะลูก นะ ปอแม่เนี่ย กันเฮาบ่มีเปิ้นเนี่ย เฮาได้ไปเลี้ยง ไผแต่มาเลี้ยงเฮาใหญ่อะ มันจะเกิดออกจากปลีกล้วยเมื่อใด ปอแม่นี่ปิ้นเจ้าปิ้นนายเนาะ ยามเจ้าตุ๊ลุงว่าเนี่ยก็ นะ ลูกเกิดออกมาแรกเกิดเนาะ ขี้เยี่ยว ขี้ใส่ผ้าเยี่ยวใส่เตี่ยว ปอแม่บ่ว่าหยัง เอาไปซักไปล้างอย่างดีนะ เวลาจะกินข้าวปลาอาหารก็ไม่ต้องกังวลนะ ทุกสามมื้อ อีปออีแม่เลี้ยงให้หมด เวลาปอแม่ใหญ่มาอายุ 80 ปี เปิ้น สูมาเนาะ เปิ้นขี้เปิ้นเยี่ยวใส่ผ้าใส่เตี่ยว เดือดให้เปิ้นเนี่ย จุ่มซ้ำ ด่าเปิ้นตาบอดตาหลุมก็ว่าหมดอ่ะ เนี่ย ก็ยังบ่กึดฮอดยามเมื่อเฮาตัวน้อยพ่อง เนาะ อันนั้นเนาะ เปิ้นว่าเทวดาทดสอบลูกหลานเนอะ ก็เวลาปอแม่นะ ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะ ขี้ใส่ผ้าเยี่ยวใส่เตี่ยวยังไงนะ คันไผได้เยะได้เนาะ ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยวหื้อปอหื้อแม่หื้อขาวสะอาดนี่ เปิ้นว่าบารมีนะได้มาคุ้มครองเนอะ อันนี้เปิ้นเป็นการทดสอบนะ กึดยามเมื่อฮอดเฮาตัวน้อยด้วยเนาะ นะ จะไปเลิกปอเลิกแม่เนอะ ปิ้นพระเจ้าคินเนอะ นะลงเนอะ นะ แล้วเดี๋ยวนี้ลองผ่อเลาะ กันว่าปอแม่บ่มีแล้วนะ เฮาจะไปปึ้งไผ ไปเซาะผ่อเลาะในประเทศไทยเนี่ย ไผจะเหมือนปอเหมือนแม่เฮาพ่องเนาะ มีกา ไหว้ก็บ่สนิทอ่ะ มันจะเหมือนปอเหมือนแม่เนาะ ไปกราบปอกราบแม่เฮาเนอะ เวลาถึงวันเกิดก็ดี งานวันเกิด จัดงานวันเกิดก็ดีเนาะ ก่อนอื่นนี่ก็ต้องไปไหว้ปอไหว้แม่ก่อนกะ โอ้ วันนี้เป็นวันเกิดเฮา มื่นต๋าผ่อโลกก็วันเนี่ยเนอะ ออกจากปื้นตีนซิ่นอี่แม่ อี่แม่เลี้ยงดูปูปาดมา ได้แตกตื่นมื่นต๋า ได้ไปศึกษาฮ่ำเฮน ใหญ่หน้าก้าบานมาแล้ว จนว่าได้ปิ้นใหญ่ปิ้นโต ปิ้นครูบาอาจารย์เนี่ยนะเนาะ เออ วันนี้เป็นวันเกิดเฮาเนี่ย ไปลืมปอลืมแม่เนาะ ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม ก็ไปไหว้ปอไหว้แม่เฮาเนอะนะ ถ้าว่าเป็นสวาธุเจ้าก็ไปมัดมือเอ้ เออ อันนี้ลูกแลก ลาก เลิก ลูกเลิกจะไปเลิกเนอะ จะไปเลิกปอเลิกแม่ พระคุณของป้อของแม่นั้นยิ่งใหญ่ กำสอนลูกเหย บ่ควรลืมคุณป้อเจ้าลืมคุณแม่เจ้านะ แล้วสุดท้ายลูกฮักเนอะ แน่ ลูกฮักนี่ปิ้นลูกที่เกิดมาดี นะ ฮู้บุญฮู้คุณของปอของแม่ ปอแม่ว่าอยู่ก็อยู่ ปอแม่ว่าไปก็ไป เนี่ย ลูกเกาะ ลูกกล้วย ลูกหยังก็ย่ำเป้งเต่าลูกแก้ว ลูกแก้ว หรือว่าลูกแก้ว ลูกหลักเนาะ เจ้าลูกเลิก อันนั้นก็ปิ้นลูกที่ดีของปอของแม่เนอะ ศรัทธา เวลาปอแม่เฮาบ่มีเนี่ย ลองกึ๊ดผ่อเตอะ ตุ๊ลุงเกยละ ปอต๋ายแม่ต๋ายเนี่ย มันหมองใจ๋ไปจัดเมินน่ะ เฮาไปผ่อเปิ้นตี้ปอแม่เปิ้นมีเนี่ย โอ้ย ปิ้นดีโม่นอกโม่นใจ๋ เวลาว่าปอแม่เปิ้นเจ็บไข้บ่สบาย หรือว่าเปิ้นเตียวเหินไปไหนบ่ได้ เฮาไปเกยไปจ้วยงานวัดใต้วัดเหนือน่ะ หันลูกหันหลานเปิ้นก็ดี ลูกเปิ้นก็ดี ลูกญิงลูกจาย เปิ้นยู้ล้อเข็น แล้วก็อี่แม่นั่งมาเฮยน่ะ ไปเข้าไปวัดไปวา ไหว้พระเจ้า แล้วก็ยู้ล้อยู้เข็นมาไห้มาห่อมัน โอ้ย เกิดความปีติเนอะ เกิดความปีติว่า โอ้ อันนี้นี่เปิ้นใจ๋ใส่ปอแม่ ผ่อปอดูแลแม่ปิ้นอย่างดี พระเจ้าคินเฮา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาผ่อเจ้าอันใดเนี่ย วันใดเนี่ย แมงเหยี่ยวนั่นบ่ นกเหยี่ยวนี่นะ มันจะมายามลูกไก่น้อย แม่มันสู้จุนต๋ายอ่ะเนาะ ดีดเข้าดีดเข้า นกเหยี่ยวนั้นมันตั๋วน้อยเนาะ จุนต๋ายอ่ะเนาะ แล้วก็ก่ำลังงำ แม่ไก่นั่นนะ มันก่ำลังงำ งูเห่าอ่ะ งูเห่ามันขึ้นมาแล้วมันเลื้อยขึ้นมา ปุโถปิดีโกแหละ โอ้ แม่ไก่จะต๋ายกำนี้เฮ้ยกา ปุโถ ตี้ไหนได้ก็ได้ดีดอ่ะ เออ มันสักงูนะ จนว่าตกไปปุ้นน่ะ เอี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยม แต่เจ้านี่มันปกป้องมันได้ แต่หมาจิ้งจอก นกเหยี่ยวนั้น ปุ้นมายามเอาลูกมันไปนี่ เอาไปกาบตื้น กาบตื้นเลี้ยงลูกมันให้บนฮังบนว่ะ แต่ว่ากรรมมัน มันตวยโวยแต๊ ไปหันเปิ้นปิ้งจิ๊นแปะกะ ไปลักเอามาก็กาบไม้หีบนึ่งกะเนาะ ไปตี้ไหนได้บังเอิญ เศษไฟเนี่ยมันไหม้ขนแปะขึ้นมากะ เอาไหม้ฮังให้อย่างสดเลยดู เออ มันโวยล้ำแต๊ ศรัทธา เปิ้นเรียกว่ากรรมตามสนองเนาะ เอาอันนี้แถมกำนึ่งบ่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาอันนี้แถมกำ ก็ติดติ๊กไว้ ตุ๊ลุงนี่ก็ ถ้ากันบ้าน พูกนี้ พูกเจ๊าจะเทศน์ธรรม แต่มีศรัทธาเจ้าภาพ ก็มีเจ้าเนี่ย ตี้อ่านไปเจ้าเนี่ยเนาะ ปี้หนานผลเขาก็ดี แม่บุญศรีเขาก็ดี แม่บัวคำเขาก็ดี แม่เพ็ญขาวเตี้ยเขาก็ดีนะ เปิ้นจะตานธรรม พูกตุ๊ลุงจะเซาะธรรมตุ๊อุ้ยมาเทศน์ก่อนเนอะ พูกเจ๊านะ พูกเจ๊าจะเซาะธรรมตุ๊อุ้ยมาเทศน์ก่อน แล้วก็วันเสาร์นี่ก็จะเทศน์ธรรมวันเกิด Happy Birthday ของแม่บุญ วงดี แม่ บุญ วงดีนี่เปิ้นอยู่พระเจ้าเหลื่อม เอ้อ พระเจ้าเหลื่อม ตำบลหนองตองปุ้นน่ะ อำเภอหางดงเนาะ วันเสาร์ก่อน Happy Birthday เปิ้นวันนั้นพอดีว่ะ อันนี้ก็คนดีของ ความเป็นคนดีของคนก็คือ หนึ่ง เป็นลูกที่ดีของปอแม่ นี่ ลูกที่ดีของป้อของแม่ก็อยู่ถ้อยฟังกำป้อแม่ บ่ลึกบ่หนา เมื่อก่อนเฮาก็เสียงหยังอะนะ เออ ไว้ว่าเปิ้นมาได้โตเนี่ย เออ เอามือเข้าล้วงหัวเสาเนี่ย กันปะใส่กะลิง 2 บาท 3 บาทนะ เอาเมือซื้อมูลี มูลีกล่องเนี่ย มูลีขาวนะ แล้วก็ก่อนนี่ 2 บาท 3 บาท มีก้านะ สตางค์เหรียญบาทก่อน เจ้าตัวน้อย เอ้ย โธ่ เปิ้นเวิ้นจัดใหญ่แล้ว มีขูดตัวนี้ ระวังตอนกินข้าวแล้ว แล้วโดนสอบสวนแล้ว มันจะมีพิรุธด้วย นั่น มึงลักสตางค์อีแม่ เอาไว้หัวเสาอะนะ หมูเลย เอาหมูเลย โดนตอนนั้นน่ะเนาะ เอามาซื้อมูลีกล่องวะ ก่อนนี้มันดูดมูลีขี้โยดู คนก่อนนะเนาะ อย่างตุ๊ลุงเฮาเนี่ย เลี้ยงควาย ฮิ้นนักอย่าหลง ปุทโธ ก่อนเนี่ยตุ๊ลุงก็ไม่ใช่ว่าดูดแหละ เพราะว่าฮิ้นมันมาตอมเฮาอะ แล้วก็รุ่นปี้อะเนาะ ฮาเขาดูดกำเลาะน่ะ ก่อนเนี่ย เปิ้นแก่เหลือเฮาเป็น 2 ปี 3 ปี ฮาใส่เปิ้นวะ เออ เขาเติมคืนเนี่ย ปี้อ้ายไต่โหได้เลยนะ เปิ้นเลี้ยงควายด้วยกัน มาแอ่วหาปี้สาวเฮาเนาะ คิงมาเจ้า มาว่าคิงจะเปิ้นวะ มันก่อนนี่มันบ้านนอกนะลุงเนาะ เป็นคิงเป็นฮาจากกันอ่ะ เดี๋ยวนี้ โอ้ ละอ่อนนี่ เปิ้นฮ้องอ้ายฮ้องปี้กันโอ้เนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นลูกที่ดีของป้อของแม่ สอง เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เนอะ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ สาม เป็นเปื้อนที่ดีของเปื้อนนะ นะ จะไปหักหลังเปื้อนนะ เปิ้นเรียกว่ากัลยาณมิตร คบคนดีเนอะ คบคนดี มีสัจธรรม เป็นบัณฑิตนะ เปิ้นเรียกว่ากัลยาณมิตร สี่ เป็นพลเมืองดีของชาติเนอะ นะ ก็คือว่า เป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นคนดีของประเทศชาติเฮานะ ห้า เป็นศาสนิกชนของศาสนาเฮา เอ้ย ก็เอ้ยกันนะ ศรัทธาเฮาเป็น ถือศาสนาพุทธเนาะ ก็ฟังน้ำฟังธรรม เอ้ย หลวงเอ้ยเนาะ มันสุขอกสุขใจ เริ่มว่าเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ยเนาะ สถานีตุลุง เน็ตมันอ่อน โอ้ เป็นว่าเปิ้นก็ฟังกันแต๊ ฟังกันว่า หลวงเอ้ย โทรกันมาโล โล โล ตุลุงก็บ่จ่างจะหื้อได้อ่ะ มันก็ เฮาก็บ่จ่างเนี่ย อันว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วก็อันคอมเนี่ย จ่างกะปิดกะเปิดอ่ะเนาะ มันจะ จ่างลึกไปกว่านั้น อันไอ้แก่นก็ว่า โธ่ อันรีสตาร์ทอ่ะ รีสตาร์ทก็สเต็ปจะหื้อมัน รีสตาร์ทไป ก็เลยเปิดปิดทำใหม่ เปิดปิดทำใหม่กะ ก็เลยดีมา ดูว่า นึกว่าบ่ได้จัดแท้กะ มา เหลือชั่วโมงหนึ่ง เหลือเวลาแถม 9 นาที ตุลุงจะเปิดสายรอบแรกเด้อ ก็เดี๋ยวจะได้ลาคืนป้อดมนะ เนาะ แล้วเฮามาต่อกันชั่วโมงที่ 2 สุดท้าย ก็เดี๋ยวเฮาจะได้พักครึ่ง พักเบรกแค่กำเนาะ เอา ใผจะโทรมาอู้จ๋ากันเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศได้กำ ลู 089 955 6506 ลองโทรกันเข้ามาดู ตังใดมืดตังใดแดดพ่องเดี๋ยวเนี่ย พูกเจ้าก็มาอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พูกเจ้าก็จะเสาะธรรมตุอุ้ย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม นะ มาเทศน์ ศรัทธา เปิ้นมีเจ้าภาพเนาะ ไหว้สาครับผม โอ้ น้องเบลอะ ครับ ฟังกับเจ้าแล้วครับผม น้องเบล นักร้องน้องเบล อย่างตุลุงว่านั่นน่ะ โอ้ เฮาสมัยบ่เดี๋ยวนี้แอ่วกันนักแท้ แม่น แต่กะ ต้องฟังธรรมะ ต้องลดละอบายมุขต่างๆ เนาะ ตุลุงเนาะ ถูกแล้ว ถูก แล้ว หันหน้าฟังสิ เข้าศีลฟังธรรม คือครับ ล้างใจครับต่อเก่าเอียกะเนาะ ใผมีป้อมีแม่ก็ดูแลป้อแม่ดีๆ เอียกะเนาะ ดูแลป้อ ดูแลแม่ดีๆ ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเฮาครับผม ถูกแล้ว ฟังแล้ว ฟังเข้าใจดีครับ ตุลุงครับ ไหว้สาครับ ขอบคุณน้องเบลเนอะ อันนี้ก็น้องเบล นักข่าวเฮาเนาะ เจริญปอน นมัสการครับผม อาจารย์นิพนธ์ เราจะพูดเรื่องกะปิเหรอครับ กะปิอะ กะปิน้ำปลาก็ขึ้นโดยไปอะ อ๋อ กะปินี่ครับ ประโยชน์อย่างสุดท้ายเนาะ เวลาเฮาตอนกิ่งลำไยนะครับ โอ้ แต่ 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 เปิ้นเอากะปิใส่ได้ ควั่นกิ่งลำไยแล้วก็ เอากะปิเค็มนะครับ กะปิเค็มนะครับ อ๋อ แต่ กะปิเค็ม ทาแผลข้างบนน่ะ มันปรุงหักเว้ยอะเนาะ ครับ เอากะปิทานะครับ ไม่ใช่โม้ เออ เอาทาเอาเนาะ ทาครับ ทาเหมือนเอาไอ้ยาหม่องทาตาเนี่ย ทาออกมาให้พอดีเนี่ยนะ แต่ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวก็อบ แต่ก่อนตุลุงก็เคยเยียะ แต่ลืมไป แต่ตอนนี้ลืมไป ครึ่งเดือนออกสักทีแล้วครับ โอ้ ขนาดลำไยยังมักกะปิ ครับ อะเนาะ มันเป็นโปรตีนอย่างสูงนะครับ เอานะครับ พุทโธ แต่กะ ครับ อาจารย์ครับ แล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงที่สองค่อยเข้าเรื่องก่อนนะครับเนาะ ได้ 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 ครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณ ครับ สาธุ สาธุ การแพทย์ได้อู้เมินนี่ก็ชั่วโมงที่สองเนอะ ยายพร ครับผม เจริญปอน อยู่ตางใด ฮัลโหล เฮ้อ เดี๋ยวมาใหม่เนาะ มาใหม่เนาะ อ๋อ เจ้า อาจารย์นิพนธ์อยู่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้โห อันนี้แม่จันเรือนใส มาแล้ว มาแล้ว กะปิน่ะมันมีแคลเซียมหรอ มันมีก้าง มีกระดูก มันมีในหั้นหมดหรอ แม่น แม่น แต่อันมันทำหื้ออันกระดูกเฮาแข็งแรงโตย แคลเซียม เนาะ มีอันปลาน้อย กุ้งน้อยอะเนาะ แต่กะ อีกุ้งน้อย มันยังขาดบ่ได้ มันยังประจำห้องครัวอยู่เนี่ย แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ โธ่ ขาดกะปิก็แล้วกะ โธ่ อันนี้บ่ได้ซื้อเด้อ เปิ้นเอามาหื้ออยู่อันหอ วันนี้คนเอามาตานซ้ำดีกะ ก็มี ไม่แสน เอา เขา อยู่ กะ นี่ละ เอาขามน้อย งูอย่าลำละ ว่าแล้วก็น้ำลายปุได้ เดี๋ยวกินก็ได้ละ มันเค็ดเขี้ยว แต่กะ เดี๋ยวเอาไหนแล้วเฮา ก่อนนี่ โอ้ โมงนี่ครบนี่ ขวะคือ ขวะเคียม โมงอันอ่อนนี่นะ โมงหนุ่มนี่นะ โอ้ เดี๋ยวนี้ โอ้ บ่ได้อะ เขี้ยวเนี่ย มันเค็ดเขี้ยวไปละ ยามหนุ่มลาวเป็นสาวน่ะ ห้าแก่นก็เซ็งอะ โอ้ แต่กะ แต่กะ เมื่อก่อน นี่ เดี๋ยวนี้มันผักเดียวแล้วก็เซ็ง แต่กะ คันเอาตำเนี่ย คันเอาตำนี่ลำกะแล้ว เอาผักละ ยอดผักละกับไปนะ เหมาะแต่ อย่าต้นมา นั่นน่ะ มันเข้ากันอย่างใด ลำได้กะ โอ้ อาหารแม่ไก่อันสู้เหยี่ยวอะ ดีดเหยี่ยวจนตายเลยนะ โอ้ นั่นกะ นั่นกะ หั้นเนอ มันฮักลูก ปกป้องลูกมัน นั่นกะ โอ้ เนี่ย จีวิตของแม่เนาะ ที่ปกป้องลูก ลูกน้อย โอ้ นั่นกะ เนี่ย ก้าวเล่นคนไหนหมอก 10 ปีเนี่ยปู้นน่ะนะ โอ้ 20 ปีไว้ปู้น ตังสตงสตางค์อะส่งเขาเฮียนน่ะเนาะ โอ้ แต่แฮกะ ยกมหาลัย อ้าว เจ้าหนี้รายใหญ่แต่ละคนน่ะ แต่กะ เจ้าหนี้รายใหญ่แต่กะ มีหนี้ก็เสาะอยู่นี่แหละกะ มีก็หาม แล้วก็เสาะ เหยี่ยวนั่นก็มันฮู้กะ มันไฟ มันติดอันนั้นน่ะ มันเอาไปบนห้างมันฮ้อนน่ะเนาะ ไปอย่างโซดได้นี่ มันไหม้ขุ่นแปะขึ้นไปกะ ปุตโต เอาไฟมาหาฮังแต่กะ ทุกความหายนะ นี่ ดีละ กรรมตามสนอง ดีนะตุ๊ลุง บุญดีเท่าวันนะ โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่จันเนอะ เจ้า สา เจ้า ไหว้สา โอ้ เจ้า แม่จันก็วันศุกร์เนี่ย ปอสตาอิงเขาเนี่ย เปิ้นจะมาเล่งเพลเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่แดงอะ อ๋อ โยมแม่นาน้อยค่ะเจ้า ซึ่งลุงจัดเวลานี้โดยนะเจ้า อ๋อ แม่นาน้อยเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี แต่กันกำลังฟังนะเจ้า 3 โมงนี่ ส่วนมากจะฟังตอนเช้าอะเจ้า ดีกะ ดีกะ วันนี้ โอ้ บ่ไปไหน ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ฟังไป ฟังไป เดี๋ยวทำชั่วโมงหนึ่งอยู่ ขอบคุณเนอะ ยินดีเนอะ เจ้า เจ้า กราบไหว้สานะเจ้า บุญฮักษา บุญฮักษา สาธุ สาธุ 089 955 6506 โทษ ตางดอยหน่อยนี่บดแล้วเฮ้ย เจริญปอน ก็ว่า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ท่าดอยคางอะ วันนี้ได้หลายเรื่องเนาะ กะปิก็จะดีเลย นะกะ โอ้โธ่ กะปิก็จะเน็ตเนอะ เจ้าแม่นเนาะ ลูกเดียวมันก็เน็ตนะ ก็ม่วนดีเนาะตุ๊ลุง นะกะ เจ้า เสาะมาอู้มาจ๋าหื้อฟังมันก็บ่ได้ง่อมได้เหงาเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ฟังก็ม่วนอยู่ เจ้า เจ้า สรรหามาอู้มา สรรหาฟัง นักค้นคว้า ตุ๊ลุงก็เป็นนักค้นคว้านะ แล้วก็ตั้งแม่เดือนเพ็ญน่ะมาหื้อพ่องนะกะ ป้อครูชัย อาจารย์ชัยทองขัน คือ ของ ถ้าสมัยบ่าเก่าก็ แต่ มีแต่หมูป่าได้เหรียญก็ได้หลายอยู่นั่นน่ะ เออ แต้กะ แต้กะ เท่าซื้อได้นักนั่นน่ะ บาท 2 บาทแต่ก่อนน่ะ แม่นเนาะ โถ สตางค์ก่อนนี่มันมีก้าน่ะแม่นเนาะ เออ มีก้าด้วยกะ ก็อันแต่ก่อนเป็นนักเรียนเนาะ ขอป้อขอแม่ได้ 25 ตังค์น่ะ ตุ๊ลุง เออ นั่นนี่ บาทนี้นี่เปิ้นถึงมีหื้อเหรอ เออ เนี่ย ก่อนนี้เงินมีก้า เนาะ มันเหมือนละอ่อนบ่าเดี่ยวใจ๊ โอ้ ใจ๊ โอย โอ้ ก่อน น่าจะ เฮา นี่ โอ้ บุญเท่า โธ่ จ่ายเงินเดือนแต่กาที่สุดอ่ะ ขอบคุณแม่อมรหลายๆ เนอะ เจ้า ดอย เจ้า เจ้า ไหว้สาเนอะเจ้า สาธุ สาธุ ส่งกระแสเสียงเอิ้นไปตางกลุ่มมัดหอมห้วยกานด้วยเนอะ แม่ศรีเขา แม่ศรีฟังอยู่เหรอ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาตุ๊ลุง อยู่ตางใดจ๊ะ เออ ดอนใจป่าแดดเจ้า โอ้ แม่โนนนะ เจ้า แม่โนนเจ้า โอ้ แม่โนนดอนใจป่าแดด ว่าอยู่ตางสุวรรณนะเจ้าตุ๊ลุง เออ โทรพ่องกะ เดี๋ยวโทรกันเปิ้นเนาะ วันนี้กันแล้วเนาะ เออ ก็เป็นหยัง เปิ้นฟังก็ดีใจแล้ว เออ ตุ๊ลุงจะตั้งแต่ของจัง เดี๋ยวจะฟังแม่ เออ มันสิแมทเปิ้นนำก่อนนะ ตุ๊ลุงก็จัดดีแล้ว บ่โอ้โห ขโมยนะ สมัยแต่ก่อนนะ เนาะ เออ ก็ทางบ้านนี่มันเถียงกันนะ แล้วก็ไปลากฐานไปฮับจ้างเฮ็ดข้าวโลงบ่นี่ จะซื้อเตี่ยวยีนเตี่ยวนี่ บ่โอ้ย ปินตุ๊กปินยากละลุงเอ้ย อันนี้บ้านของป้อก็จะมีกระบอกออมสินนะเนาะ ที่เป็นกระบอกไม้ไผ่อะ อ๋อ เออ มันเป็นบอกไปแล้วนะ แล้วก็จะเจาะให้มัน เออ เออ จะชอบเอาอันกินข้าวแห้งอะ ตุ๊ลุง มาติดไม้ เออ เออ เหนียวๆ ก็ใส่แล้วเอาไปจ่อม เออ อ่ะ บอยเอาของเปิ้นมากำบาท กำ 50 ตังค์ ลายมีนะ เออ เปิ้นจะมาโบะนะ โบะออกมา มีก้าข้าวแห้งอะ ข้าวเย็นแห้งติดอะ ตุ๊ลุง เออ เออ โอ้ หลงความหลังแล้วมันม่วนดีนะ ตุ๊ ลุงเนาะ ม่วนนะ ได้กะ ได้กะ เจ้า มันเป่า ชอบ ฟังอยู่นะเจ้า ขอบคุณ ฟังตลอดนะเจ้า ตุ๊ลุงเนอะ โอ้ สาธุ เป็นกำลังใจให้นะเจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า ฟังเป็นไหมเจ้า เป็นมะแลงนะเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณเนาะหลาย เจ้า สาธุเจ้า จะลาของป้อดมก่อนเนอะ หมดเวลาป้อดมแล้ว ขอบคุณเนอะ คลื่นบ้านทุ่งเรดิโอ กำเดียวเฮามาต่อรอบสองแถม จะใดก็ขอขอบคุณป้อดมเนอะ ป้อดมเปิ้นจะมาเล้งเพลโตยวันศุกร์นี่นะ 11 นี่นะ อาจจะได้ไปฉันเพลอยู่เนอะ ตางใดปุ้นน่ะ ปากตางเจริญปุ้นน่ะนะ ป้อสะอิ้งเขา แม่จันทร์เขา แม่เดือนเพ็ญเขานะ ทีมงานเขาเปิ้นมีหรอนะ เอาละ ตุ๊ลุงพักแป๊บเดียว กำเดียวมาต่อกัน ชั่วโมงที่สองกันต่อไป เจริญปอน วัดเป็นบุญเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา สมเป็นศาลาแหล่งพักพิงใจ เห็นพระประธานเหนือแท่นธรรมรงค์ เหมือนพุทธองค์เหนืออาจอำไพ แผ่ธรรมจุนเจืออุเพื่อเราพ้องปัดป้องปวงภัย ขอ น้อมดวงใจกราบไหว้วันทา วัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญ วัดเท่าเทียมกัน ด้วยแรงพัฒนา พระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลา มีจิตเมตตาต่อชาวสังคม ระฆังกังวานขานเร่งศรัทธา คิดพัฒนาวัดให้เหมาะสม ดื่มด่ำธรรมะก ขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม วัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญ วัดเท่าเทียมกัน ด้วยแรงพัฒนา พระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลา มีจิตเมตตาต่อชาวสังคม ระฆังกังวานขานเร่งศรัทธา คิดพัฒนาวัดให้เหมาะสม ดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พักเบรกไป ขอบคุณคลื่นของป้อดม คลื่นบ้านทุ่งเรดิโอ มาต่อกันชั่วโมงที่สองสุดท้ายนะ กับรายการ รายการนี้เปิ้นมีชื่อว่าสารธรรม ยามแลง ภาคภาษายองเนอะ ดำเนินรายการโดยตนโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็มาจัดรายการนะ ภาคตอนบ่ายวันนี้ โดยวันที่ 8 วันนี้แล้วเนอะ วันเสาร์ก็มีธรรมเจ้าภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของ ปี้ยุพินนะ ปี้ยุพิน หรือว่าปี้น้อย หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่โตย วันเสาร์เป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์เปิ้นนะ จะได้เซาะธรรมมาเทศน์หื้อเปิ้นนี่กะนะ เปิ้นก็จะได้ เปิ้นฟังอยู่ทางบ้านพุ้นเนาะ แล้วก็พูกนี้ก็เทศน์ธรรม อาจจะเอาธรรมบ่าเก่า ที่มันเทศน์ง่ายหน่อยนะ ที่เปิ้นปิ๋นเจ้าภาพนะ เปิ้นเอาเดิมพันเปิ้นมา กัณฑ์ธรรมเปิ้นเอามาให้แล้วนี่เนาะ ก็จะได้เทศน์หื้อเปิ้นนะ ปิ๋นหนี้เปิ้นเนาะกะ ปี้หนานผลเขา แม่อันนี้เขาอะ นะ แม่สุกนะ แม่สุกนี่เปิ้นปิ๋นแม่ป้อหลวง แม่สุก อินใจคำเขา แม่บัวคำ อินต๊ะยศเขาเนี่ย แม่บุญศรี ปาน้อยเขานี่เนี่ย พูกเจ๊าเนาะ พูกเจ๊าแถมอยู่นะ แล้ววันเสาร์ก็เทศน์ธรรมวันเกิดให้กับ ปี้ยุพิน หรือว่าปี้น้อยจากหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาปะกันแถมกำในชั่วโมงสุดท้าย ก็มาอู้มาจ๋ากันแถมเนาะ ก็จะบ่ได้ลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะฝากรายการไว้ว่า วันนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 11 ก็ดี ไผจะไปให้ไปฮอมเนอะ โคหยังต่างๆ ผ้านุ่งโคใบก็แม่นหมดอะเนาะ เปิ้นหนีภัยสงคราม เปิ้นก็กั้นอยากเนาะ กำวันละบ้านละจองละหอละเฮือนมาเนี่ย มีปลากระป๋อง มาม่า ยำยำ ไวไวก็ดีนะ เอาไปจอไปฮอมกันที่วัดดอยหลังถ้ำเนอะ วัดดอยหลังถ้ำก็ดี ไปเปาะกันที่หนองล่อง ที่บ้านอ้ายนิกร ชายน้อยนี่ก็ได้เนอะ ศูนย์นกยูง CB นะ 601 เนาะ 601 ตุ๊ลุงนี่ 005 ก็ซุ่มฟังเปิ้นอยู่นะ อันนี้เปิ้นก็มีก๋านจ้วยเหลือสังคม บ่ว่าจะเป๋นถิ่นทุรกันดารนะ เปิ้นไปตานผ้าห่มโคใบในนามของต้านครูบา วัดดอยหลังถ้ำ ถ้ามีหยังก็เอาไปจอไปฮอมก็ได้เนอะ นับตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ภัยสงครามมันไม่ปรานีใครนะ อยู่ต๋ามฮ่อมห้วยภูดอยหยังต่างๆ เนาะ หลบภัยสงครามเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ กั้นข้าวอยากน้ำกั๋นน่ะ ก็เจิญกั๋นได้เนอะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันตี้ 30 นั้นก็จะบ่ได้ลืมเนอะ ยังโครงก๋านเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต้องฟังอาจารย์พระครูเปิ้นไป เฮาจะไปสระเกล้าดำโห สระเกล้าดำโห ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านะ ประมาณ 50 ป๋ายก่อเนอะโยมเนอะ ตี้เปิ้นมาจัดรายก๋านออกรายก๋านคลื่นธรรมะก้าเนี่ย ก็ตี้ปู๊น สถาบันธรรมาภิวัฒน์ สบเติ๋น บางพ่องก็เกยไปแล้ว ปี๋แล้วปี๋ซืนเฮาขี่รถไฟดูเนาะ ก็ไปสบเติ๋นน่ะ โม่นละเท่านะ ก็ใผจะไปหรือว่าใผจะจองรถก็ 10 คนรวมกั๋นเข้าไป ไปตังเมืองฝางก็ติดต่อตี้คุณแม่จงดีเนอะ คุณแม่จงดี เชื้อกันทานะ เปิ้นก็ฮับภาระธุระ ใผจะไปก็ติดต่อเปิ้นได้ ซึ่งเปิ้นก็จะจัดรถนะ หรือว่ากันเฮาไป หรือว่าอันเฮาติดต่อเปิ้นบ่ได้ ตึงสามอำเภอ บ่ว่าแม่อาย ไชยปราการ เมืองฝางก็ดี ติดต่อได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ของแม่จงดี คุณแม่จงดีก็ 0 84 041 0532 084 041 0532 ก้ารถ 300 บาทเนอะ แอ่วติ๋มตี้นะ 5 โมงล้อหมุน ติดต่อได้เนอะ ไปกิ๋นไปตานโตยกั๋นโม่นนะ โอ้ โม่นศรัทธา นะ เปิดหูเปิดต๋าพ่องเนาะ เปิ้นก็ทีมงานวัดฝายหินนี่ เปิ้นจะไปถ่ายทอดสดโตย โดยปี้หนานคำมูลเขานะ หัวหน้าทีมงานปี้หนานคำมูล ตุ๊ปี้หนุ่ม แล้วก็สามเณรตะวัน แล้วก็ปี้น้อยสมบูรณ์ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปนอนโตยกั๋นปู้นน่ะเนาะ วันตี้ 29 30 เนาะ ไปแต๊ๆ ก็วันตี้ 30 ก็ ไปจุกั๋นตี้หน้าตลาด หน้าตลาดตุ้งเกว๋นเนอะ กิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวงายกั๋นตี้หั้น แล้วก็ออกเดินทางไป ลุกหั้นไปก็ไปปู๊นเลยนะ ไปตี้สถานตี้เป้าหมาย นี่ก็ประกาศหื้อกับศรัทธาญาติโยมเนาะ ต่อไปมาเอาอันนี้ มาอู้ธรรมกำ นะ เอาอันนี้มาอู้ธรรมกำนึ่ง ก็คือมันหยัง ตุ๊ลุงก็ติ๊กๆ ไว้นะ ติ๊กๆ ไว้ มีมันหยังพ่อง ก็มีหนังสือธรรมโกวาทพ่อง นวโกวาทพ่องนะ อันนี้เปิ้นว่าศรัทธาญาติโยมตังหลาย เกี่ยวกับ อธิฏฐานธรรมเนาะ อธิฏฐานธรรม หรือว่าธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจสี่อย่างเนอะศรัทธาเนอะ คนเฮานี่อยู่ด้วยกั๋น ถ้าว่ามีศรัทธาเสมอกั๋น ศีลเสมอกั๋น แล้วก็มีความเสมอกั๋น อยู่ด้วยกั๋นได้ เนาะ โผก็ดี เมก็ดี ถ้าว่ามีศรัทธาเสมอกั๋น มีศีลเสมอกั๋น ไปตี้ใดไปด้วยกั๋น บ่ขัดกั๋นนี่นะ หมายความว่ามีใจ๋ตรงกั๋น มีใจ๋เสมอกั๋นไปนะ ถ้าว่ามันมีศรัทธาเสมอกั๋น โผนึ่ง โผชอบไปวัด เมชอบไปตุ้ง เนี่ยก็ตึงไปกั๋นบ่รอดอ่ะ อันนี้เปิ้นศรัทธาเสมอกั๋น มีสี่อย่างด้วยกั๋น หนึ่ง ปัญญา ความรอบรู้ในสิ่งที่ควรฮู้ ปัญญาฮอบฮู้สิ่งที่ควรฮู้นะ สอง สัจจะคือความจริงใจเนอะ คือประพฤติสิ่งใดก็หื้อได้จริง สัจจะคือความจริงใจ นะ สัจจัง เว อมตา วาจา นะ สัจจะกำอู้กำจาก็ต๋าม ใจ๋ก็ต๋ามเนาะ คือมีสัจจะต่อกั๋น สาม จาคะ คือเสียสละ เสียสละสิ่งตี้เป๋นข้าศึกแก่ความจริงใจเนี่ย แล้วก็สี่ อุปสมะนี่ อุปสมะนี่แปลว่าสงบใจจากสิ่งที่เป็น ข้าศึกแก่ความสงบ เมื่อค่ำเมื่อคืนบางคนนอนบ่หลับเนาะ มันก็มีข้าศึกนะกะเนี่ยนะ มีข้าศึกคือว่ามีอุปสมะเนี่ย ความสงบ หื้อมีความสงบแก่ข้าศึกตี้มันจะมารบกวนเฮา บางคนเนี่ยมันนอนบ่หลับเนี่ย ปวดคืนฮุ่งก็กึ๊ดอยู่หั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยม มันตึงกึ๊ด ว่าเปิ้นว่าตั๋ว ก็เวลามันกึ๊ดนะ เฮาว่าจะไปกึ๊ดเด้ คุมจิตคุมใจ๋ พุทโธเน้อ ธัมโมเน้อ เนี่ยนะ พอฮู้คิงมันกึ๊ดเข้าไปจะเลิกอ่ะ ก็มันยังมากึ๊ดเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ปิ๋นหลักธรรมนะ สี่ข้อนะ เปิ้นว่าปัญญาคือความหมั่นหาความฮู้ ปัญญานี่นะ เป็นวิชาการอันเกิดประโยชน์แก่ตน อันเกิดประโยชน์แก่ตนก็คือมีความถ่องแท้ ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย แล้วก็สอง สัจจะนี่ความตั้งใจมั่น ความตั้งใจ คือจริงใจจากความมั่นใจ บ่ท้อถอยในหน้าที่ ประพฤติในทางที่ว่าพิจารณาแล้วก็ว่าถูกว่าควรแล้วนะ สาม จาคะ จาคะนี่เปิ้นว่าการพยายามสละสิ่งของที่เป็นตัวขัดขวางความตั้งใจของเฮาเนี่ย จาคะเนี่ยนะ จาคะนี่คือความบริจาคหยังต่างๆ เนี่ย จาคะ แล้วก็สี่ อุปสมะ อุปสมะนี่เป็น หาอุบายที่หื้อใจสงบ หื้อใจสงบควรแก่สภาวะ เปื้อกำจัดความฟุ้งซ่าน นี่ กำจัดความฟุ้งซ่านนะ อันนี้ก็เป็นหลักธรรม เอามาแถมให้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยว ลืมเปิดไฟอ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟ เดี๋ยว โอ้ ลืมไป แต๊ก แจ้งลึ้งละ เอาอันนี้มาว่านำกำหนึ่งกันเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นว่าคนดีนะ คนดีผีย่อมคุ้มละก้า เปิ้นว่าเนาะ คนดีนี่ผีจะได้ คนดีทำดีไว้ย่อมจะได้ความโดดเด่น นี่ ก็ทำดีไว้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทำดีด้วยตัวเอง คนดีอยู่ที่ไหนก็เป็นที่จำปรารถนาของสังคม เป็นที่จำปรารถนาของสังคมเนี่ย คนดีนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในขุททกนิกาย หรือว่าในพระไตรปิฎกว่า คนดีนั้นแม้จะอยู่ไกลแสนไกลนะ ก็ปรากฏชัดเจนเหมือนกับภูเขาหิมาลัยอะ ภูเขาหิมาลัยนี่อยู่ไกลเฮาก็ตึงหันเนาะ ส่วนว่าคนบ่ดีนั่นนะ ศรัทธา แม้ว่าจะนั่งตรงไหนก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี คนก็ผ่อบ่หันเน้อ นะ เหมือนลูกศรที่ถูกธนูยิงออกไปท่ามกลางกลางคืนน่ะ เฮาบ่หันโด ลูกศรมันไปเมื่อคืน เฮาบ่หันโด แล้วก็คุณค่าของคนนั่นน่ะ อยู่ที่การกระทำนะ คุณงามความดี การทำคุณงามความดี คนดีนี่จะอยู่ที่ ป่าเขาลำเนาไพร คนก็ไป คนก็เป็นที่ปรากฏแก่คนทั้งหลายเน้อนะ อย่างครูบาอาจารย์บางตนบางองค์ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นอยู่ป่าเขาลำเนาไพรบ่าดู มันจะของไกลนะ ตางทุรกันดารนะ อย่างนั้น ครูบาอาจารย์ที่เปิ้น ไปอยู่ที่ไกลนะ คนยังปัดปั่นกันไปเนาะ ศรัทธาเนาะ คนปัดปั่นกันไป ตี้เลิกตี้เดิก ตี้ป่าเขาลำเนาไพร ป่าเลิกเดิกนะ ก็ปากันไป หนตางทุรกันดารต้องเอาออฟโรดไปอะ อันนี้ก็คือว่าจ๊างเผือกอยู่ในป่านะ ก็เป็นที่ปรากฏแก่คน เคยได้สังเกตว่าวัดวาอารามที่มีพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ สร้างไว้ตามป่าเขานะ สร้างวัดสร้างวา แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมตามป่าเขาลำเนาไพร การเดินทางนี่ยากลำบาก ไกลขนาดไหน ก็มีคนไปกราบไปไหว้นะ อยากจะไปเยี่ยม อยากจะไปทำบุญกับ บ่แปลกใจเลยที่ว่าจะอ่านพระพุทธดำรัสที่พระองค์ได้กล่าวเปรียบเทียบคนดี ปรากฏชัดเหมือนภูเขาหิมาลัย นี่ ย่อมผ่อหัน ได้จากที่ไกล มันไกลเนาะ แต่ว่าดอยเฮาหัน บ่าเดี๋ยวนี้หันหมดอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงอยู่นี่นะ หันแผวดอยอินทนนท์หมดเนี่ยนะ เพราะว่าฝนตกมันเป่งลึ่งละ คนทำความดีแม้จะบ่มีความประสงค์ในการปรากฏตัว นะ หรือว่าอยู่ไกลก็ตาม คนทำดีเนี่ยนะ บ่ปรากฏตัวก็ดี แต่ว่าบารมีขจรขจายไปไกล แต่ก็มีคนเนี่ยอยากเข้าไปพบไปปะไปสนทนากับครูบาอ่ะ เปิ้นอยู่ไกลแสนไกล ก็ใค่ไปปะ ใค่ไปปบเปิ้น ไปกราบไปไหว้ไปสา ถึงแม้นว่าเปิ้นจะอยู่วัดน้อยๆ กุฏิน้อยๆ ก็ตามเนาะ เฮาผ่อลอ ตี้เปิ้นถ่ายมาผ่อนะ กุฏิหลวงปู่แหวนน่ะ กุฏิหลวงปู่มั่นเขาเนี่ย เปิ้นถ่ายมาผ่อนะ โอ้ย เยาะแยะยองแยงเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นอยู่แบบสมถะนะ บ่ใจ้ว่าจะปิ้นตึกปิ้นใหญ่โตหรูหราติดแอร์ก้าวเนี่ย บ่ใจ้เนี่ย เปิ้นอยู่แบบสมถะเนาะ เพราะว่าเมื่อว่ามีโอกาสแล้วก็ไปคุยกับครูบาอาจารย์ มันก็ใจเย็นสบายเนี่ย เฮาอยู่กับครูบาอาจารย์นี่นะ ตรงกันข้ามเนอะ กับอยู่กับคนตี้บ่ดีนะ แม้ว่าจะนั่งอยู่ใกล้ๆ ก็ตาม ก็บ่อยากจะเข้าไปพบปะสนทนากับอ่ะ ดู ก็คนบ่ดีอะเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าจะมีแต่จะสร้างความเดือดร้อน หื้อความบ่สบายกายบ่สบายใจสำหรับผู้ตี้ไปปะไปหัน นี่ ไผบ่ใค่เข้าใกล้ดอก คนบ่ดีเนี่ย คนตี้บ่ดีเนี่ย บ่มีคุณค่าควรแก่การเคารพ นะ บ่ควรแก่การพบปะสนทนาโตย กำนิยามของคนดีว่าดีด้วยหยังนะ เปิ้นก็ว่า มีคำกลอนอยู่บทเก่าบทหนึ่ง เปิ้นบอกว่า แต่อัน โบราณสมัยเนี่ย บทหนึ่งเปิ้น จำได้คลับคล้ายคลับคลาดู เปิ้นว่านะ อาจจะตกหล่นไปพ่องก็บ่ฮู้เนาะ เปิ้นว่า อันคนดีมิใช่ดีด้วยมีทรัพย์ ไม่ใช่นับโคตรเหง้าเผ่าพงศา คน ดีนั้นดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี เนี่ย ก็ปอจะผ่อหันเค้าโครงได้ลางๆ นะ ถึงความตี้คนดีนั้น เขาทำอย่างใด ถึงได้รับการยอมรับว่าเป๋นคนดีจริงๆ ผ่อในประเด็นของธรรมะ ก็คนดี ดีผ่อใด เนี่ย คือคนดีเนี่ยก็ประพฤติดี ประพฤติสุจริตในด้านกาย เนี่ย ก็เป๋นกายสุจริตเนอะ มีองค์ประกอบมีสามประการ คือหนึ่ง บ่ฆ่าสัตว์ นี่ สอง บ่ลักขโมยทรัพย์ของคนอื่น รวมถึงไปฉ้อไปโกง คอร์รัปชัน ทำนองนั้นนะ แล้วก็ข้อที่สาม บ่ประพฤติผิดในกาม โดยวาจา ในวาจา เรียกว่าเป๋นวจีสุจริตนะ มีองค์ประกอบสี่ประการทั้งหมดนะ คือ หนึ่ง ไม่พูดเท็จนะ สอง ไม่พูดส่อเสียด สาม ไม่พูดคำหยาบ สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ ในด้านใจ๋ก็มีแถม เป๋นมโนสุจริต มีองค์ประกอบสามประการเนอะ ในด้านใจ๋นี่มีองค์ประกอบสามประการ คือ หนึ่ง ไม่โลภอยากได้ของเขา สอง ไม่พยาบาทปองร้ายเขา สาม ไม่เห็นผิด จากคลองธรรม ส่วนคนตี้บ่ดีนั้นก็ประพฤติตรงกันข้ามเลยเนอะ เรียกว่าการกระทำเป๋นไปในทางทุจริต นี่ การเป๋นคนดีนั้นย่อมโดดเด่น เพราะว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เปิดเผยได้ อู้สำนวน หน่อยต้องบอกว่า แหงนหน้าก็หันฟ้า เนี่ย แหงนหน้านะ เปิ้นว่าแหงนหน้าก็หันฟ้า ก้มหน้าก็หันดิน นี่ หรือว่าตี้เขาอู้กั๋นว่า ผ่อไปตังหน้าก็มีความหวัง ถ้าผ่อไปตังหลัง ก็มีความภูมิใจ๋ นี่ ดังนั้น ความสง่างามย่อมเกิดขึ้นกับคนดีเป๋นธรรมดานะ เป๋นธรรมดา ความดีทำหื้อคนเฮาโดดเด่นเนอะ โดดเด่น เมื่อว่าเฮาอยู่ในสมาคมใด สังคมใดก็ย่อมแกล้วกล้า เนี่ย ย่อมแกล้วกล้า สง่าผ่าเผย บ่เก้อบ่เขินนะ ดุจดั่งขุนเขาหิมาลัย นี่ ท้าทายสายตาของคนทั่วโลก แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลสักปานใดก็ตาม คนก็ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งนะจะต้องมีโอกาสไปชื่นชมเขาหิมาลัยแน่นอนนะ ป่าเขาลำเนาไพรเขาหิมาลัยเนี่ย แล้วก็ฝาก เปิ้นว่าฝากหื้อจำพระพุทธภาษิต ฝากให้จำพระพุทธภาษิตที่ปรากฏในเทวบุตรสังยุต พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 เปิ้นว่าความชั่ว บ่ทำเสียเลยดีกว่า นี่ ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะว่าความชั่วย่อมทำหื้อเฮาเดือดร้อนในภายหลัง ส่วนกรรมใดที่ทำแล้วบ่เดือดร้อน ในภายหลัง กรรมนั้นก็คือกรรมดีเนอะ ทำแล้วก็ประเสริฐกว่า ดังนี้เป็นต้น แน่ แล้วเปิ้นมีคำกลอนตอนท้ายนำหน่อยหนึ่งนะ อยากโดดเด่นเป็นคนดีให้มีหลัก ด้วยตระหนักสุจริตไม่ผิดศีล ฝรั่งไทยลาวเวียดนาม หรือจามจีน ไม่ป่ายปีนทุจริตมิจฉาจาร เมื่อไม่ทำความชั่วสิ่งมัวหมอง ก็ย่อมต้องขึ้นแท่นของแก่นสาร สุขสรรเสริญเยี่ยมยอดตลอดกาล โลกกล่าวขาน สดุดีวีรกรรม นี่จบ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเน้อเล็กๆ น้อยๆ เอามาฝากสำหรับคนดี คนดีศรีสังคม คนเฮาจะดีนี่ ดีเมื่ออ้อมป้อกเลยนะ กันมันจะวอกนี่หงอกเต็มหัวเนี่ย เปิ้นว่านะ สุมาเด้อ ก็ขอเป็นคนดีกัน คนดีหมด ศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการเนาะ คนดี ดีอยู่ที่น้ำจิตน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป คนเฮาได้อยู่คนเดียวโดดๆ นี่มันบ่ได้ เจ๊าตุ๊ลุงเอาครูบาอาจารย์จากวัดโซ ท่านอาจารย์เนี่ย เปิ้นเทศน์นะ วัดโซ นะ เปิ้นก็เทศน์หลายอย่างด้วยกัน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ เวลาว่าถึงคิวตุ๊ลุงได้เปิดนี่นะ ตุ๊ลุงก็เอาธรรมเมืองเนี่ยมา เอามาเปิดหื้อศรัทธาได้ฟังกัน หลังจากที่ว่าเฮาฟังธรรมเมืองแล้วมันม่วน อย่างธรรมตุ๊ลุงทองเขาพ่องก้า ธรรมปื้นบ้านล้านนา ธรรม แล้วก็เป็นธรรมไทยสลับกันไป ท่านพระมหาบุญช่วย แล้วก็ทางอาจารย์ยอดเล่าเรื่องกรรมเนี่ย มันม่วนนะ ศรัทธา มีคติเตือนอกเตือนใจหลายอย่าง ถึงแม้จะเป็นเทปก็ตาม แต่ซ้ำเตื้อตุ๊ลุงก็เอาแนวของเปิ้นนะ อาจารย์ยอดเนี่ย โอ้ย ดีมากๆ เลย ศรัทธาเนาะ แล้วก็อาจารย์มหาบุญช่วยเนี่ย เปิ้นอู้ เรื่องกรรม เรื่องเวรหยังต่างๆ มันยังมีหั้นหมดอะเนาะ ศรัทธา ที่จะสรรหามา ซ้ำเตื้อก็เอาหลักธรรมพ่อง เอากำบ่าเก่าพ่อง กำบ่าเก่าของแม่แดงรัตนาพ่องเนี่ย แล้วก็เอาของท่านอาจารย์นิพนธ์พ่อง หรือว่าเอาของตุ๊ปี้ บุญธรรม หรือว่าท่านพระครูสุนทร วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองอ่ะ พิสุทธิ์ธรรมสุนทร เปิ้นมอบหนังสือ ของป้อหนานเขาก็มีเนาะ หลายอย่างนะ อย่างปี้หนานดิบพ่องก้า ของป้อหนานสุนทร บุญญาสิงห์ ก็ยังมีอยู่เนอะ อาจารย์ชัยพ่อง โอ้ หลาย แม่เดือนเพ็ญก็เนี่ย ก็ส่งมาเนี่ย ปิ้นนิทานก้า ถ้ามันยาวล้ำไปตุ๊ลุงก็บ่ไหวเหมือนกันนะ มันก็เอามอกปอเนี่ย ตุ๊ลุงนี่มันชอบจะอ่านยาวนะ แล้วก็เอามาแหมเอานี่ อย่างนิทานก้อมอย่างไงนะ เฮาก็เอามาแหมเอานี่นะ ก็เป็นการเอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาไปว่าตุ๊ลุงมาสอนเนอะ อันนี้เฮาก็อู้ไปตามน้ำตามธรรมไปพ่องเนี่ย เอาธรรมมาเตสน์ก็เอาน้ำเอาธรรมมา มาอู้มากล่าว จะไปถือว่าเฮามาสอน กันว่ากึ๊ดจะอั้นนี่มันจ่างโขดจ่างเกดเหมือนกันนะ กินก็กินกับเปิ้น ตุ้ยก็ตุ้ยกับเปิ้น ยังมาโอดหลักอยู่ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ อันนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็อู้จาปราศรัยกันไป เมื่อคืนบึดนี่ก็จะไปลืมเนอะ 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็มาฟังรายการ อู้จาภาษาธรรม อันนี้ก็ตั้งลิงก์สัญญาณจากปุ้นเนอะ วัดฮ่างต่ำปุ้นเนอะ คืนนี้นะ วันพัดนะ เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิฐศีลสังวรเนาะ เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า โอ้ หลวงพ่อก็อู้ม่วนจ๋าหวาน ตลกโตย ฟังไปเถอะ ตุ๊ลุงนึ่งฟังโตยไป อ่ะเนาะ นะ แล้วก็วันศุกร์พูกก็เกมเนอะ น้ำมนต์นะหลวงเนอะ เกมน้ำมนต์นะ เปิ้นจะออนไลน์ เปิ้นจะพรมน้ำมนต์ออนไลน์ สวดเตสน์ศีลแล้วนี่ก็เตสน์โลกาวุฒินะ เจ้านี่ก็เอาธรรมสาระกาลวิจสูตร อาจารย์ ที่วัดโซนะ เปิ้นมาเตสน์เนาะ ศรัทธาเนาะ เอี้ย ศรัทธามันหลากหลายนะ ฟังไปเถอะ บ่ว่าเทป บ่ว่าสดนะ ก็เป็นการที่ว่านำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น ที่เฮาจะได้เอามาแนะนำหื้อกันฮู้นะ และที่เปิ้นส่งคลิปส่งหยังมา เฮาก็บางเทื่อบางทีก็เอามาออก เอาไปหันแล้วก็ โอ้ เอามาติเตือนเนาะ ศรัทธา เอามาเตือนสติให้เฮาทั้งหลายได้ฟังกันนะ อันนี้ก็เป็นรายการสารธรรมยามแลง นะ ซึ่งดำเนินรายการโดยตนโตแห่งตุ๊ลุง จะสมควรเวลาหน่อยหลวงเด้อ ตอนนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศทำแล้ว สัตว์แบดบ่เต็มที่แล้วนะ จะเปลี่ยนบรรยากาศทำแล้ว ก็จะเปิดสายทำแล้วเนาะ 089-955-6506 พูกจะเตสน์ธรรมให้เปิ้นได้กำเนาะ เตสน์ธรรมนิพพานสูตรจ้า หรือว่าธรรมหยังก็กำฮวบนะ เอาเดิมพันประมาณการตั้งก็แกะเองแล้วนี่ วันพูกนี่ก็เกมมันเด้อ เกมน้ำหยาดเด้อ แม่เพ็ญเด้อ แล้วก็หล้ามาขวายมาก็จะเอาข่าวสารงานบุญก็นักมาติกๆ เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นกินเปิ้นตานกัน แต่ว่า เฮาก็ไปตื่นตระหนกล้ำไปเนอะ ไปไหนก็ใส่แมสเด้อนะหลวงเนอะ ใส่แมสเหีย เฮาก็ไม่ใช่ประมาท กาดจะไปตกนะ เจริญปอน โยมอยู่ไหน อยู่ป่าบงเจ้า โอ้ แม่พันนะ เจ้า บ่ได้โทรจักมื้อละ โอ้ แม่พัน พี่น้องฟัง แต่ ละ แต่เจ้า เจ้าจะโทร ฟั่งไปสวดมนต์ เตสน์ตุ๊ลุงจะบ่เสร็จ โทรก็บ่ตัน เออ เป็นหยังอะ เจ้า ตอนเจ้าอีกก็ดีกะ เจ้า บงเวงเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่พันเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ตุ๊ลุง เออ อีกอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า เจริญปอน อ่ะ ก็โทรกันเข้ามาเนอะ ตอนนี้ก็หื้อเวลาครึ่งชั่วโมงเกินเนอะ เดี๋ยวนี้นะ 089-955-6506 อยู่ตางใดก็โทรกันมา ชั่วโมงที่ 2 นี่ก็ปอกกึนกันละ มันชั่วโมง ที่ 1 เนี่ยนะ ของปฐมเนี่ยมันจะกึนหน่อยนะ แต่ชั่วโมงที่ 2 นี่ก็ห่างหน่อย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เออ แม่จันสีอ่ะ แจ่งหัวลินเนาะ เจ้า แม่จันสี เปิ้น ยกเลิกเทื่อที่ไปคารวะ พระคุณเจ้า บ่ยกเลิกเด้อ บ่ยกเลิกเด้อ ฟังท่านพระครูหั้นเด้อ ฟังไปติกๆ ยังไม่มีมาตรการยกเลิก ยังไม่มี ไข้โควิดมันระบาด แม่จันสี แจ่งหัวลิน ยังไม่ยกเลิก ยังปกติอยู่ มาตรการเดิมอยู่เนาะ อ้าว สาธุเนอะ ยกเลิกเลย อัน ไข้โควิดมันระบาดครั้งที่ 3 เออ เชียงใหม่ ฉันว่า มีหลายแล้ว เออ เออ ฟังกำเปิ้นหั้นเด้อ เฮาเป็นลูกน้องเปิ้น เฮาก็ว่าบ่ได้ เจ้า เฮาก็เอาเปิ้นว่านั่นน่ะ เจ้า แจ่งหัวลิน เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ อยู่ตางใดจ้าแม่ อันนี้อยู่หล่ายน้ำนี่บ่ดายเจ้า หล่ายน้ำปิงนี่กะ เจ้า โอ้ พี่น้องเกาะคาหนองโบกันเนี่ยเด้อ เจ้า สวัสดีเจ้า เออ ตุ๊ลุง เจริญปอน เจริญปอน โอ้ พี่น้องเกาะคาหนองโบ เออ ก็ดีกะ ดีกะ ก่อนเปิ้นกำลังแล้วการแล้วงานไปนี่เนาะ เจ้า ฝนตกหลาย เออ ดีละ ดีละ ก็ยินดีเนอะ พี่น้องหล่ายปิงหล่ายน้ำ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า สาธุ เกาะคาหนองโบนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้อินทขิลเนาะ เจ้าค่ะ แม่ทองคำ ทองคำ พรหมมินทร์ อินทขิล แม่แตงเนาะ เจ้า ดีกะ ฟังเจ้าแล้วบ่ เสียงชัดเจนดีละเจ้า อ๋อ เนี่ย ชัดเจนดีเนาะ มันบ่ขาดบ่หาย ถึงวันมันขาดขาดหายหายเนาะ วันนี้ดีหน่อยเนาะ วันนี้อินเทอร์เน็ตเติมเนาะ คืนนี้ตุ๊ลุงกันไปในเมือง ตุ๊ลุงเดี๋ยวซื้อมาสัก 3 กิโลนะ เอามากันไว้เนี่ยนะ อินเทอร์เน็ตเนี่ย ขอบคุณแม่ทองคำหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ อันนี้อินทขิล แม่แตง เจริญพร อินทขิล แม่แตงปู้นเด้อ เจริญพร ครับ ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ ป้อหน้อยบุญปันมาตอนบ่ายเด้อ ครับผม เออ ดีกะ ดีกะ เออ คันสามีภรรยาที่จะอยู่ด้วยกันยืดต้องมีความดีสี่อย่าง หั่น มีหยังพ่อง มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีน้ำใจเสมอกัน หั่น และมีปัญญาเสมอกัน เออ เออ โอ้ ถึงจะอยู่ด้วยกันยืด โอ้ แต่ถูกต้องเลยเนอะ ครับผม ครับ ไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณนะป้อหน้อยเนอะ ครับผม เนี่ย เปิ้นกินเปิ้นตานก็กินตานด้วยกัน ป้อหน้อยบุญปันก็หับสังหนึ่งปันหนึ่งเนี่ย แม่สายลุงก็หับสังหนึ่งปันหนึ่งเนี่ย นั่นมัน ครับ เจ้า ศีล เสมอกัน เจ้า ครับผม เจริญปอน แม่หลวงอ่ะ เจ้า แม่หลวงสายฝนมาแล้ว น้องผ้าขาว มือฝนล่ะ เริ่มมือฝนแล้ว โอ้ ขอมันง่างฟ้าลงมา ตกดีตกงามเตอะ เนาะ น่าค่ะ เออ ตกครั้งแล้วนี่ กลัวลำไยหักแล้วก็ตาย เออ จะดีค่ะ เออ มันตกดี เออ ตกดีตกงามเตอะ ตกดีตกงาม ก็ขอ จ้ะ มันตกมาทำกำ มันยังฮ้อนอยู่เนี่ยเนาะ นั่นกะ มันถ้าฮ้อนฝนน่ะนะ มันตัวฮ้อนฝนนะคะ พอแมงมันก็ออก แมงเม่าแมงมันเนี่ย เนี่ยก็ดึงออกแต๊ ๆ โอ้โห เอาใส่ในรถเนี่ย บ่ได้ติ่นยับยั้งอย่างแมง อึ่งไข่เต็มต๊องเนี่ย พุทโธ ในคลิปแนวหันพุ่นน่ะ โอ้ เขายังเปิ้นแผลก่อนฮะ ได้ เปิ้นไข่ก็ มันเยอะ เนาะ เมื่อตะวาแล้วนะ มันมาตอมซอย นั่นน่ะ แม่นน่ะ กำลังใจทุกคนเลย ขอบคุณแม่หลวงเน้อ สาธุ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ น้องผ้าขาวเน้อ เอิ้นไปตังพระครูชัยเน้อ อาจารย์ชัย ทองขัน ด้วยเน้อ ส่งมาแถม เจริญปอน กันมีเอาอันน้ำตาอึ่งครับเน้อ ฟังแล้วนี่ น้ำตาอันมอสุมอันนี้น้ำ เอาน้ำตาอึ่งครับ เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ น้ำตามีว่ะ ก็นั่นกะ ถามครูชัยอะ โยมพิสมัยเนาะ เจ้า ฝนตกตึงวันแต๊ลอ นั่นน่ะ ไม่แหละ มันตก ลู่ตกละ เจ้า มันถึงยามหมดแล้วเนาะ เจ้า มันเนี่ย ยังไม่แลงเนี่ย มันตึงอย่าตกตึงวันอะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า ตกดีตกงาม บ้านใดลอ อันตกวันนั้นนะ กำเดียวนี้ก็มืดมานะ อย่างแม่หลวงสายฝนว่ากำลังครึ้มมาเน้อ เอากำ ตกมา มันถมโตยหน้อยครับเนาะ มีตึงวันนะ นั่นน่ะ เจ้า มีตึงวัน ถ้าปู้นเปิ้นตกดีก็ ตางดอยสะเก็ดกันปู้นนา พุทโธ ฟังแม่พันธุ์เขาว่า พุทโธ หลังคาอย่างตาหักอาจจะลงน่ะ พุทโธ เสียดายนะ โอ้ น้องว่าดีนะ ดีจะเป็นหนาวเลยอะ ดีกำแล้วก่ะ พุทโธ ปิ้นหยังแต่เย็นเพราะเตาฝนเนอะ เย็นหยาดเย็นฝนเนี่ยเนาะ เลยนะ สักวันสองวันก่อนเบยอย่าห้ามดิ้นออกมาเด้อ ได้ใส่กางเกงขายาวเลยนะ มันเอา ซักไว้แหละ มันหนาว กำอันนี้มันได้แล้วบ่ไหวจ้ะ ตั้งในเวียงเบอใส่เสื้อกันหนาวกันนะ มันจะว่าบ้านเราทีเดียวนะ ตุลุง มันหนาวนะกะ หนาวฝนนะกะ หนาวฝนหนาวแต๊เนาะ ก็เหมือนตุลุงว่านะกะ โอ้ เห็นมันพอหญ้ามันจะ เจ้า นมัสการเจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ อ้าว โทรกันเข้ามาแถม เวลาตุลุงหลายอยู่เนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่พลอย แม่พลอย แม่พลอยก็ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังมา 3 โมงแล้ว ตุลุง สีถ้อยฝาง เจ้า ชัดเจนดีเจ้า วันนี้เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า วันนี้ชัดเจน ดี โอ้ ยินดีเนอะ แม่พลอย แม่พลอย จากสีถ้อยฝาง เจริญปอน สาธุลุง โอ้ ป้อบุญมีอะ ป้อบุญมีเมืองกลาง ครับ ใช่ครับ ที่ผมก็ว่า มีแต่กำลังมืดนะ อ๋อ ที่ลงจันทร์นะป่ะ มันได้ ที่เมื่อ 2 โมง 3 โมง อะ โอ้ พุ่นน่ะ ฝนตกทั้งปุ่นได้ เนี่ยมันตกมันโทรไปใหม่ โอ้ ตกดีแท้ที่มันยังวะ ตอนนี้กำลังมืดเนี่ย ได้ยินมาแล้วลุงคอยเดินตรง เปิดเปิ้นแพ้กันเอ้ย ไปเฝ้าเอาเปิ้นเด้อ เปิ้นซ่วยหน้าซ่วยตา ได้กินน้ำตัวนี้ กำลังยกหัวอยู่เนาะ อาจารย์ชัยจะ กำลังยก ล้างหน้าล้างตาแล้วมันเปียกไปเลยอะ ยินดีป้อบุญมีเด้อ เมืองกลาง เมืองกลาง ลุงเด้อ จ้า ไหว้สา ไหว้สา พี่น้องตังหนองเจดีย์ บุญรอ ป้อน้อยชาญเขา แม่น้อยจุ่มแก้วเขาเนี่ย ป้อหนานปุดเขา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อยู่ เจ้า ทาง เวียงป่าเป้าเจ้า โอ้ เวียงป่าเป้า นั่นแม่หยังก่อนเนี่ย แม่หยัง แม่กันธนีเจ้า แต๊ก๊ะ แม่กันธนี เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า เพราะฟังนี่ม่วนดี เจ้า ปอน เจ้า ปอน เจ้า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะเจ้า โอ้ ขอบคุณนะแม่กันธนีเนอะ คือเปิ้นก็ เจ้า ฟังแถม คือเปิ้นก็ เจ้า ฟังหลวงป้อใหญ่เฮาเนอะ เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า หลวงพ่อพระครูนิวิฐศีลสังวร เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงยอง แม่บุญพินบ่ ฟังตี 3 จะเจ้า เมื่อไหว้พระจนตุ๊ลุงอยู่เนาะ โอ้ บ่ เขา เปิด เขามาสปอร์ตนอกๆ บอกว่า ตี 3 ตี 4 เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยองอยู่หรอก แต่บ่ได้โทรหาตุ๊ลุง ปี้แม่ที่เปิ้นอยู่อันสันใหม่สันตึกนี่ก็ โอ้ เพลงเปิ้นม่วนหน่อยเนาะ เออ ม่วนนะ เปิดมา วิทยุอยู่บนหัวนอนนะลูก เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ รอพอล้านนาเนาะ เจ้า เจ้า ฟังอยู่เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ ขอบคุณเนอะ สาธุ โธ่ แม่บุญพินนี่ก็เก่าเดิมแต๊ๆ เนอะ เก่าเดิมน่ะ รุ่นแรกบุกเบิกแต๊ๆ เนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า รอบสองหั่นเนาะ โอ้ ไปเป็นหยังอ่ะ โอ้ แม่จัน แม่จันเลื่อนใสเนาะ อะหยังก็ได้ปล่อยหมด อะหยัง อึ่งมันได้ปล่อยอึ่งอ่ะ เขาขายกันไหน ซื้อมาปล่อยกันมา เออ แต่ผมก่อนนี่ท่านมาหาคืนค่ำ ซื้อเอาตั้งคืนมานะ เอามากำปิดกำปิดอะ เอามาปล่อยนะ เอา เอามาปล่อย วันนั้นน่าฮักน่าเอ็นดูเนาะ อึ่งอะเนาะ เออ น่าก่า โธ่ แต่มันก็ขึ้นลำ มันก็ขึ้นอันตัวใหญ่นะ ตุ๊เอ้ย เคยกินกับเสือตุ๊ลุง เออ เคยกินอันหนูน้อยกะ อึ่งแห้งก็ตึงกิน อึ่งอันเป็นโตก็ตึงกินกับเสือ อ๋อ ก็ดีละนะ แล้วยังอันปล่อยอึ่งนี่มันได้ปล่อยกับเสือ ปูปลากุ้งหอยยังนั้นปล่อยหมดแล้วนะ อ๋อ ก็ กันจ่ายซื้อมาปล่อยสักกิโลกัน เออ ซื้อมาปล่อยก็ได้ ก็กาดอยู่หน้ากาดว่ามีปลาเลิกอะแม่จัน มันได้มาขายเถอะโด มันมาขายตัวลำเดียวเนี่ย อึ่งนี่เปิ้นจะหาแข้งหาขาเหมือนกบนะ เนาะ เออ อันนี้ ฝนมันตกก็อยู่ หนักเลยเนาะ นั่นแหละก่ะ ฝนตก มันได้ซ้ำมาอยู่นะ ฝนเนี่ย โอ้ ก็น่า พอตกตังดอยอินทนนท์ก็ตกแล้วเนาะ ก็นั่นกะ ป้อบุญมีมันได้รับอานิสงส์แล้วเนี่ย เมืองกลางเนี่ยตกแล้วเนี่ย มันมืดมืดมาแล้วนะ ทำไม่ได้แถวบ้านเฮาละ ผมก็เกี่ยวน้ำมันกัดแล้ววะ เปิ้นนอนฟังเสียงฝนนำกัน เป็นว่าวันที่ 9 อีหล่อไม่ตกอะเนาะ เออ นั่นเนาะ พยากรณ์มันก็แน่เหมือนกันนะ แต๊กะ เยอะเนอะ ไหว้สา ขอบคุณเจ้า ตกลง เออ สาธุ แม่จันเรือนใส นี่แม่พญาเนอะ กองเสบียงอันยิ่งใหญ่ เจริญปอน ว่าแต่เจ้าตุ๊ลุงสายนี่มาว่างเลยเนาะ เออ บ่ เจ้า โอ้ ว่าเรามีโอกาส ถ้าเปิ้น บ่ ว่ากว่า แม่ ก้านจะถามหาแม่บุญพินอ่ะ วันนี้โผล่มาพอดีอ่ะ เออ เออ ว่าอัน แม่บุญพินกูเจอมันโทรมา เปิ้นไปตี้ไหนเนี่ย ก้านจะถาม พอดีมันโทรมาตะ กี้ เออ แต๊ นั่นกะ โอ้ เจ้า ก็วันนั้น โอ้ พระอาจารย์นั้น อภิวัตว่าบ้านแม่เขาหนาว เปิ้นบ่าเจื้อเขาว่า แม่ว่าย่อมันหนาวแต๊หรู หนาวแต๊หรู เออ อย่างน้องใหม่ว่าตะกี้นะกะ หนาวแต๊นะ นอนห่มผ้านวมอยู่อะ มันก็ พี่ก็ฟังรายการน้องใหม่อยู่เนอะ น้องใหม่ เออ ม่วนดีเนาะ เออ เอิ้นไปเนาะ พุกแล้วกะ เจ้า แต่บัด เสาร์ อาทิตย์ แต่บัดโทร ฟังเปิ้นก็ไข้หัวคนเดียวเนี่ย เมินบ่าได้โทรหาตุ๊ลุงสาย เปิ้นมาว่าง แต่มันทีล้ำอ่ะ อ๋อ ตอนมื้อแลงนี่ว่างพอนี้เหรอ เจ้า โทรมาให้กัน ตอนแรกนี่ ตึงบ่ตันแต๊ เออ รอบ แรก เดี๋ยวนี้นี่ดีแล้ว รอบแรกนี่แน่นพอ แล้วฝนตกได้หรอก่อ อันตกวันนั้นกะ 2 วันที่ผ่านมาน่ะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวนี้กำลังครึ้มนะ เจ้า อ๋อ แต่คืนก็ตก 2 วันนั้นหนาวแต๊บดเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาว ห่มผ้านวมอยู่ลูก มันก็อันเนาะ มันฝนตกมันเย็นนะ ก็เย็นฝนนี่นะ เจ้า กราบสาธุเลยนะเจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้า เจ้า บ่อเนอะ แม่บัวบุญ จากปุ้นสันทรายหลวงปุ้นนะเนี่ย โธ่ นี่แม่เสียวเนอะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ไหว้สาเจ้า เออ ตังใดจ๊ะ ฮะ อยู่ตังใด อยู่บ้านสันปะเหงเจ้า เออ พี่น้องสันปะเหง บ้านทิเนาะ เจ้า แม่หยังก่อนเนี่ย แม่หยัง อัน ก็ว่าตัวลุงย่องอีกว่ะ เออ ก็แม่นั่นกะ ย่องนี่เหรอ ย่องนี่ตะปอกเนี่ย สันปะเหง ฟังอยู่เนอะตัวลุง เออ ดีกะ โอ้ แม่หลวงหยังก่อ แม่จื่อหยังก่อ ไอ้ แม่จื่อหยังก่อ เสียงเหมือนยายปั่น แม่อันจื่อหยังก่อ แม่จันติบเจ้า โอ้ แม่จันติบดู อยู่บ้านสันปะเหงละปูนเจ้า แม่จันติบนี่อายุเท่าใด อายุ 85 เจ้า โอ้ เป็นว่า อายุจะนักเหมือนกันนะ เสียงป้อยเดียวดู 85 ก่อน เจ้านี่ได้ยินนั้น ท่านพระครูว่าพี่น้องตังเมืองลี้พุ้นนะ 97 ว่าดู โทรมา เออ เออ เตียวได้ไปปีนได้สูงแล้วนั้นก็มีว่า 103 ปี แต่เปิ้นเดินเหินได้ละ บ้านป่าหก ไอ้กะบ้านโป่งคำ ไอ้กะแฮะ เมืองลี้พุ้นนะ โอ้ เปิ้นอายุเปิ้นยืนแต๊ ก็จ้ะ นั่นกะ โอ้โห แม่หยังแม่หลวง ไอ้กะแม่หยังกะนะ เปิ้นอายุ 97 อ่ะ แต่ปอปอกับแม่อุ้ยหล่า เออ อุ้ยหล่าเหมือนกันกะ แม่อุ้ยหล่า บุญไผบุญมันได้ แม่ก็ 87 แล้ว แปดสิบเท่าไหร่ก่อน 86 เจ้า 85 เจ้า 85 ก็พอดีแล้วเนาะ โธ่ เตียวใดไปปีนอยู่สบายเนาะ เที่ยวได้สบายกะเจ้า โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ออกกำลังให้พองเนอะ เนาะ ไปแอ่วไกลกันเนาะ มันแดด เจ้า เจ้า หอ อยู่เฮือนน่ะ บ้านสันป่าเหงละปูนเนาะ เจ้า บ้าน ต ำบลมะเขือแจ้เจ้า โอ้ ตำบลมะเขือแจ้ดู เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ ขอบคุณนะแม่เนอะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะ สาธุ สาธุ ขอบคุณแม่จันติบเนอะ แม่จันติบจากสันป่าเหง ตำบลมะเขือแจ้เนาะ เปิ้นโทรมา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว ตังใดจ๊ะ แม่บุญนะ เจ้า แม่บุญ แม่แนว กาดก้อม โอ้ อันสายมันว่างก็โทรให้พงอีเนี่ย อ้าวกะ อ้าวกะ ก็แม่บุญกาดก้อม เขาก็โทรมา แล้วเป็นหยังก็โทร โทรมาดีแล้ว เจ้า เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจกันนะ เจ้า ตุ๊ลุงก็แบ่งเบา เนอะ เจ้า โอ้ สาธุ ขอบคุณแม่บุญ ทีมงานของธรรมะคลายเครียดของโยมพิสมัยตวยนะ เจริญปอน นมัสการครับผม เอาละ สายบุญเรามาแล้ว อาจารย์นิพนธ์ โยมพิสมัยว่าหยังก็ เอาเปิ้นเล่าขวัญอาจารย์นะกะ วันนี้ อ๋อ เปิ้นว่า วันนี้ไม่เที่ยวเนาะ อากาศมันหนาวนะ เปิ้นว่า มาฟังกบ ฟังอึ่งอ่างวัดพระธาตุดอยสะเก็ดฮ้องอ่ะ อ๋อ อกอ้า อกอ้าว่ะ เอาเลยนะครับเนาะ เอาเลย เอาเบาๆ กดจนเจ็บ เหน็บกินมือ คือประโยค ความทุกข์โศก โยมคร่ำครวญ หวนคิดถึง น่าสงสาร สายโยมมาก ฝากคำนึง บ้างหน้าบึ้ง บ้างหน้างอ ไม่พอใจ ขอใจเย็น อย่าใจร้อน อย่างอนล้ำ เดี๋ยวไม่งาม หน้าหม่นหมอง มองไม่ใส กดบ่อยๆ คอยช่องว่าง วางมือไว เดี๋ยวต้องได้ กดติดแน่ อย่าแคร์เลย กดไม่ได้ ในวันนี้ มีวันหน้า อย่าเพิ่งลา ต้องติดแน่ แม่คุณเอ๋ย ฟังทุกวัน กดทุกวัน ให้มันเคย ถ้าฟังเฉย ย่อมไม่มี ที่สมใจ แม่นก่อครับ ถูกต้อง นมัสการครับ ขอบคุณเนอะ อาจารย์นิพนธ์ คนโคราช ดอยสะเก็ด วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนอะ อ้าว ติดตามกันไป เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ แม่แดงอะ หนองบัวแม่ขะจานเจ้า โอ้ แม่จีรพันธ์ สุมาเด้อ เจ้า แม่จีรพันธ์ ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า โอ้ กูเติมได้ยินเปิ้นโทรมาตอนแลงนี่เนาะ ฟังตลอด ทุกเจ๊า ทุกเย็น ทุกรายการ ทุกตน ทุกองค์ แต่บ่ได้โทร บ่ได้เจ้า อ๋อ แต่ก็ แม่ขะจานเนาะ ชัดเจนดีเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ ฝนตกเหรอ แต่ว่าตกอยู่ทั้งวันนะ วันนี้มีแดดแล้วเจ้า เจ้าก็แดดจะดี เดี๋ยวนี้ครึ้มแล้วเนี่ย ตอนนี้นะ เอาก้ามเตอ บ้านหมอเพชรก็แดดอยู่ วันนี้ถ้าจะมีอยู่ ค่ำมาแต่ว่าก็ยังมีอยู่เจ้า โอ้ ฝนดีแต๊กะ สามสี่วันก่อนตกตึงวันตึงวันเจ้าค่ะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า จุ่มเลย 30 ใจ บาทกันเจ้า ตุ๊ลุง ขอบคุณแม่จีรพันธ์ เจ้า เด้อ เจ้า สาธุ เอ้า อันนี้เปิ้นฟังตางระบบออนไลน์เด้อ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ โยมพรมาแล้ว เดี๋ยวยายพรจะตามมาละ ยายพรตึงเกยมาละเจ้า อันตุ๊ลุงจะอยู่ป้องกำนะ ตางปู้นนะ ยายหลงอ่ะ เปิ้นอายุ 84 85 นะ โอ้ แล้วก็อันเปิ้นกดโทรศัพท์เก่ง ๆ เจ้า เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติดอะเจ้า ในรายการนี่ พี่ก็ไปก็กดมาเมื่อคืนน่ะจ้ะ เตย อันโยมพรยังได้ยินอยู่อะจ้ะ อ๋อ เปิ้นอยู่ไหนก่อ เปิ้นอยู่อันบ้านบวกอะจ้ะ ตรงตำอะจ้ะ อายุเต้าใดก่อ 84 85 น่ะจ้ะ โอ้โห ดูบ้านบวก ประมาณนั้นน่ะจ้ะ จ้ะ เมืองลี้พุ้นเนาะ จ้ะ โอ้ เปิ้นห่างน้อยเจ้า ตุ๊ลุง เปิ้นจะตัวใหญ่เนาะ มันก็อย่างยายพรนะกะ อย่างยายพรนั่นนะ เอาบางห่างน้อย เจ้า แต่คนห่างน้อยนี่เปิ้นอายุยืนนะเจ้า ตุ๊ลุงเนาะ แต่กะเปิ้นมีไขมัน แต่ว่าเปิ้นลุกหม้อ จ้ะ ลุกหม้อ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงจะมาส่งน้ำมัน ที่พระธาตุเปิ้น ที่วัดพระบาทก่อเจ้า วันที่ ก็ไกลอยู่เด้อ วัน ที่ 30 ถึงวันที่ 5 น่ะ ที่ 4 ที่ 5 วัน ที่หยังก่อ ลืม วันที่หยังก่อ เจ้า ที่ว่าเปิ้น มันตรงกับวันอัฏฐมีบูชาเจ้า แม่นน่ะ วัน ที่ วันสุดท้ายอะเจ้า วันที่หยังก่อ มันจะฮู้วันที่เด้อกะ ประมาณวันที่ 4 ที่ 5 เนี่ยนะ ปัญหาวันน่ะ มันเลย เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษาไปอะจ้ะ มันเลยจากอันวัดพระธาตุมาเนาะ จ้ะ ตุ๊ลุงก็ไปจ้วยกู้ปีแล้ว ปีแล้วบ่ได้ไป แบบเปิ้นจัดภายในเนาะ ปีนี้จะได้หมดเด้อ จ้ะ ที่นี่ก็ถ้าจะอันจัด แต่คงบ่มีมหรสพหยังน่ะนะ จ้ะ เนาะ มันเป็นหยังแล้ว เขาจัดเอาบุญเน้อ เน้อบุญนั่นน่ะเนาะ จ้ะ โอ้ แต่ จ้ะ กำลังใจตุ๊ลุงนะ โอ้ ขอบคุณ จ้ะ ฟังอยู่ โยมพร เจ้าก็ฟัง เจ้า ดีแล้ว ได้ฟังแต่เมื่อเพลงเก่าแห่งความหลัง เพลงดังอะไร อันนี้แหละจ้ะ ฟังมาเรื่อย ๆ พวกก็ฟัง เนี่ยจ้ะ พร้อมเนาะ จ้ะ สา ธุ ก็ต้องขอบคุณแม่น้อยเหมือนกันเนาะ แม่น้อยบุญยวง แซ่พันธุ์ เปิ้นมอบเพลงหื้อนะ อันนี้เปิ้นมอบตึงกล่องเพลงตวย แล้วก็เสียงเพลงม่วนๆตวย แม่น้อยนะ เจริญปอน สาเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ พี่น้องห้วยกานนะ เอ้ย ขอบคุณนะเจ้า ที่เอิ้นหาเจ้า พี่น้องห้วยกาน แม่ศรีเขาเนาะ วันนี้ 18 คนนะ ตุ๊ลุงเจ้า 18 คนกันนะ กลุ่มมัดหอมเนาะ โอ้ มีเป็นซาวปายพุ้น โอ้ แล้วแต่จะมาเจ้า ก็เขาเคเจ้า ก็ฟังแต่เช้าแล้ว เปิ้นเป็นหยังก่อ ขอบคุณ โทรกันพร้อมกัน ม่วนนะ ม่วนนะเจ้า คือกำลังใจ โอ้ ตุ๊ลุงนะเจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ โธ่ นั่นนี่พุทโธเม จ้า ฟังอยู่นะเจ้า ขอบคุณหลายๆเนอะ เจ้า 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 โอ้ ไหว้สาเจ้า ไหว้สาเจ้า กลุ่มมัดหอม เจ้า พี่น้องจากห้วยกานพุ้นเนอะ เปิ้นโต กลุ่มนี้เปิ้นมีเป็น 30 พุ้นน่ะ เปิ้นมัดหอมนะ เปิ้นจุกันโด เปิ้นก็ฟังกันนะ เปิดวิทยุดังแล้วก็ฟังกันโซกันไปอันนี้เนาะ ก็ขอบคุณเนอะ พี่น้องตางแม่ศรีเขา กลุ่มมัดหอมจากห้วยกาน บ้านโฮ่งพุ้นเด้อ เอาละ บ่ ตุ๊ลุงก็ขอหยุดติการพักสายไว้เต้าอี้ก่อนเนาะ โอ้ ได้ 25 สายก่อนเนาะ ตึงพักแรกพักสองนะ ขอบคุณเนอะ กู้เสียงกู้สาย เอาบุญมันนี่หยุ่นๆ ก็เดี๋ยวอินดูเปิ้น ออมคำ สายสุดท้าย เจริญปอน เจริญปอนนั้นจ้ะ ปอหนานเจย ตัวลูกหลานโคหอมนะ ปอหนานเจยอ่ะ มัน เด็กให้กินอาจารย์นี่ได้ ตั้งเขา ปอหนานเจย อนุสรณ์ครูบาเนาะ อนุสรณ์สถานสี่ครูบา ปอหนานเจยก็สบายดีเนาะ สบายดี ดีค่ะ เอากำอาราธนาลองอ่ะ จะเอาอย่างบ่งบ่ง ได้ ตามใจเนาะ ตามใจเนาะ เนาะ อาราธนาธรรมมันกันนะ เอาแต่แบบเนาะ เอาลองไปจังหน่อย เนาะ เอา เดี๋ยวนี้กะ เอาเลย เดี๋ยวนี้กะ เอา สา สา ขอวันตากับน้อม ยังพระแก้วแก่นไตรถึงสามดวง มาที่เราศรัทธา ผู้ข้าตังหลายก็มาอยากได้ เป็นถ้อย ทั้งหญิงเฒ่าหนุ่มเฒ่าใหญ่น้อยมานั่งเฝ้าอยู่ดาฟัง ถือหมู่ปังดวงดอกไม้เพื่อจะมาน้อมไว้ยังธรรมเทศนา ของลูกศิษย์พระมุนี จนสักวัน ข้าพเจ้าขออาราธนาในคำว่า นิพพานัง ปรมุตตัง อาราธนังกะโรมะ ยินดีเนอะ ปอหนานเนอะ แหมกำก็เอาดีๆ แหมกำเนาะ กำยาว แหมกำ แหมกำก่อน เดี๋ยวนี้จบเวลาพอดีอะเนาะ เกมไว้เด้อ เกมไว้แหมกำ เอาไว้วันพูก วันพูกก็โทรมาเด้อ เมื่อแลงเนี่ยนะ พระอาจารย์เน้นหลัก เปิ้นจะมาเข้ารายการอะนะ เปิ้นเตรียมทำจบเตอเนาะ อันตุ๊ลุงก็ขอทวนความสายก่อนเนอะ น้องเบล สายที่หนึ่ง อาจารย์นิพนธ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ด แม่จันเรือนใสเวียงท่ากาน แล้วก็แม่นาน้อย ตวยโยมพิสมัย ดอนตัน แม่ริม แม่พลอยจากสีถ้อยฝาง ป้อบุญมีเมืองกลางเนี่ย และแม่กันธนีเวียงป่าเป้า แม่บุญพินอ่ำคดจากโรงพยาบาลลานนา แม่จันเรือนใส และก็แม่บัวบุญจากสันทรายหลวง แม่จันติ๊บเนี่ย นี่ก็สันป่าเหียงเนอะ บ่าเขือแจ้ปุ้นนะ แม่บุญกาดก้อม อาจารย์นิพนธ์รอบสองดอยสะเก็ด เปิ้นมาอ่านกลอน ตวยแม่จิรพันธ์โมป้อจากแม่ขะจานเวียงป่าเป้า โยมพรจากป่าเส้าเนอะ อุโมงค์นะ เป็นตัวแทนพี่น้องละปูน กลุ่มมัดหอมนะ 30 คนกันเนอะ ห้วยกานนะ แม่ศรีเขาเนอะ แล้วก็ปอหนานเจยเนอะ อนุสรณ์สถานสี่ครูบาบ้านกองงามเนอะ ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง ขอบคุณกู้เส้นกู้สายเนอะ ตุ๊ลุงก็ถึงเวลาพอดี วันพูกก็มาฟังกันแถมวันพูกเจ้าเนาะ ก่อนนำ